Ain't have a live. Hä? Inge mun leat vel internehtas? De lean. Ii. Joo, de lean. De lean internehtas. Lean gal. På internetten. Leago dat mu lei sáhttá. Ii, go boatkanii. Aha. Ja dál mun lean live. Leago. Mii geahčastit. Internetten. Leago dat mu lei sáhttá. Somá diet, leago mu jietna dáppe? Galggalii goit leahkit. Hei, hei, galggalii goit leahkit. Buorre eahket, iduoma_2. Vuoi go, visot hui buorre ráhkadit ollu ahte Twitch-kontot. De eanet followerit. Ahte eanet Twitch-kontot ráhkadit, de eanet followerit mus leat. Buorre eahket, Niillas. U Niillas. Vuolgá nu Niillas. Go mun galggan dás beassat eret? Bijan dušše, eanet beassat, maid barggan dáppe. System. Mun lean main menu. Select reserve. Layton Lake District. Mun jáhkán dáppe dalle. Mun jáhkán dáppe gaskka leamaš. Mun lean gamma. Mii geahčastit, dás dan maŋŋá oaidná, Codex, dieđán, Codex Wildlife. Dál, ja gos dat leat? Leango mun leamaš dáppe ovdal? Na lean. Dáppe leamaš. Oi, mun vissa dáppe, joo. Mun galggan dál togaluotta, togaluotta mielde vuodjit. Just. No niin. Metalli, mis dat oidno. Eahket. Katso irrosárra, dat katso leahkit, mun vel dan nohkkat. Duo ruvnna máksán. Go mus vel, sáhttá vel ruhta dasa. Dál lea albma sámi beana. Hii goit ba sisa. Dál lea buorre. Dál lea albma sámi beana. Ai, mun ale diehtit, no, geargga veahá ordnet, ovdal go diibmá dan. Duoid mii bidjat visot eret. Ja visot láibbis luođaid bidjat eret. Sáhkkán diŋggat oainnat. Dieid mii sáhttit bidjat eret. De mun dárbbašin oainnat. Inge dieid. Otná bivdit oainnat mun dárbbašin dáid. Muhto dál, geahča dál, dál, incognito. Dál lea jo. Ja mii váldit maiddái bunasorsá mielde, mus galggai jo. Gokte lea jo bunasorsá. Na leahkit mus dasa. Box Snow Weasel, mii dál? Aha. De mun dárbbašin. Juo, muhto mun dárbbašan bissu. Hávlára. Go mun šeriffabissu váldit. Son lea guokte. Guokte hávlára mus leat, mii sáhtán geavahit. Manná geahččat makkár bissoluođat dat galget. Mii galgat dáhtaliin, juo. Son geahččat birdshot leahkit. Ai, de mun sáhtán vel. Ahte de buckshotain báhčit, ja. Gal dat ferte dohkket. Muhto dál lea duo nubbi, dál lea. Dás mii galgat dan birdshota oastit, juo. Mus lea 20. Guokte diekkára. Ja geahča, mun oasttán veahá. Sis makkár olu báhčit. Nie. Gos dat lea mus šeriffa, mus lea juo diet. Just. Dál gal rievttes bissoluođat. De mun sáhtán muitalit mat mus hommát. No, ja revolver mus nai vissa, mainna mun nikkarit. Válddán dieid. Eltá láhtte, ja. Mus han revolver, mainna manná báhčit. Ja go dat revolver, mainna manná báhčit, ahte duoid. Juo, čáhká mielde. Na mii geahččalit. Nie. Dolo, na mat dal eallit doppe. Ii manná niska, mat dal eallit. Ná dahkat. Šeriffa bidjat diesa. Ja, nie. Ja nie. Ja mii geahččat, máhtán go, no. Mus han galgá dál duot. Dat ii čága mielde, dullen. Ja mun ii daga, gal mii birget dan haga. Dan haga mii gal soaitit birget. Juo, mii soaitit gurret eret, soaitit čáhkat. Juo, de čágai. Nie, nie, nie. Ja sohpá diesa, just. Duo hávlár ja sohpá, just duo. Mas dá ovtta dán hávláris, mii das. Ii mihkke, juo. Ja mu revolver nai. Ja, násttit njeallje. Nie. Mii dat, na beatnagiin galgá, mii dat válddii mielde. Gullii. De gullet se giste. Mun ferten veahá šuohkastallat. Mun dieđán, mun galggan beatnagiin dahkat, bidjat diesa, gurret ruoktot. Mun meinen, mun meinen bivdit. Dál lea nu. Aho, mus galgá leahkit dullen, ja. Gáppe veahá storiid ja, mun duhko storiid orgádde. Mun meinen. Mis lea giđđaloddenáigi oainnat dáppe Guovdageainnus. Giđđaloddenáigi ja, go juo giđđaloddenáigi, de mii bivdit, bivdit mannat veahá giđđalottiid. Čáhcelottiid bivdit. Odne lea, mis galgá leahkit allaskuvlaoahppu. Giđđalodden allaskuvlaoahppu. Dullen sarvva. Akká duorvvi. Mii, minne sarvva bidjat? Ave dullen, ii ge dat baga báhčit dat beana. Ja, lea jagi beana. Dullen. Dál lea fiinna báiki. Duol manná mu sarvva, mun in dieđe mihkke. De mii dahkat háde. Mus dat gal albma čillá dan jagi. Albma dakkár. Giđđaloddenčillá dás. De bijan dása. Nie. Geahča dál, dullen jo. Dullen makkár. Go dáppe olggos? Ádil. Ja nie. Ja de makkár, ja muhto dat lei mu čohkkanlotti nai bidjat, dat Dieđe, mii galgat gullit. Eai ráhkis nuorat, dat lea. Oh, na mii galgat. Oh, mii galgat bivdit dakkár lotti mii nai soaitit dovdat. Buorre eahket berisat fas. Oh, mii galgat bivdit dakkár lotti mii nai soaitit dovdat. Mis son go vissa salongabissu váldit mielde. Dakkár sii mii dan váldit. Gos dat nubbi? Dál nubbi, juo. Dál lea, ráhkis nu, dál lea, dál lea. Nu gohčun mun bunasorsá. Dá gal lea loddi mii nai dovdat. Ja leigas vel mun das nu máŋga nama dán lottis. Dál lea bunasorsá. Ja de mii čohkkestit deike. Ja mii vuordit. Dule na beana. Korjera, korjera. Nie. Mii leat hávlár válmmas. Sáhtát gal maid báhčit dán mu čilá. Ai. Dat lei heajos unna biesta, dat lei juovddan. Gal dat oaidná berisat. Mii dahkat. Go mis manná giđđalodden. Mii nuorat ohppet giđđalodden manne. Garra bargat dál oaidná. Dál lei galgan leahkit gotna. Lei han gotna juhkat, dat giđđalottiid easkka. De mun dieđán man guhká mis dat vuordit. Berre vel dat lea orrut, ii baldit lottiid. Mun sáhtán vissa duos veahá čiehkat. Na oaidnit man guhká ádjána dat hommá. Ja vuordit mis son ánet dahkat ge. Dál lea hárbilusa giđđalodden. Dahje mun dule, mun lean váldán dan, va bidjat dása. Gos dat mii dieđusge orrut. Ja dat ná dahkat. Ja mun go bijan vuos duo. Sáhtát ahte mun veahkkin geahččat, oidnojit go eallit. No. Ii, mii ma ildakin. Ojá, mun se verro. Vuorddes, mun lean dáppe. Ai, dál, dan maid gávdná mii. Gal dat lávlu. Vuot, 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 vuot. Dat bohccimin lávlaga. Dakkár MP3 galgá leahkit. Juo, diet. De mii sáhttit sáddet. De mii sáddet dan. De mii sáddet. Nie, de. Dál. Ádjána veaháš gaskka mu dihtorhommá. Ain dat lea ollu go diet ollii. De bođii, de bođii. Gal dat sama bođán. Nie! Bidjat. Diesa. Ma dalle, gos dal dat lea? Gos sáhtát, diet lea? Nie. Mii dal váilu dal? Leago, joo. Play. Just. Na dego. Mii iskat jiena go dás ovdal go joatkit. Leago garra jietna? Die lea buorre jietna, nie, de. Eai gal. Ja mu sii diehali ja mu sanna dego. Leatgo dat duohta lottit vai leatgo? Leatgo dat dat mu čohkkánlottit? Hä? Dat gal soitet leat dat mu čohkkánlottit, leat gal dat. Ja dáppe lea mihkke dáppe vuomis, duollen ain. Mii mannat geahččat, mii mannat dahkat ná. Dego ja njurgga juo geardde go ruohtasta. De viehkala. Istuval. Na, nie. Nie. Gos dat dál lea mu hytta? Dá mun dáhtun dáppe, makkár dáppe viežžat dakkár. Beassá Gulan duollen riebana. Dál lea dakkár. Nie. De mii vuolgit diesa jávregáddái. Mun jáhkán mun balden dieid. Dasa muitalin juo geahččat ge. Dále. Beacon Deluxe Duck Caller. Mii dahkat ná de. In mun gille viehkat. Mun válddán fast travel. Veahá láikeslágan bivdi mun lean. Mii mannat geahččat leago dáppe Beacon Deluxe Caller. Leago mus dakkár dáppe? Die lea fas dat rieban suhttan munnje. Mun geahččamin goassege decoys, callers dále. Beacon Deluxe Caller, dainna manná čuorvut, dat gal lea. Dieinna dat bohtet. De mii oastit. Ja de mii váldit mielde. Nie. Storage. Dáppe galgá leahkit. Storage. Gos lea? Duo lea. Nie. Inventory. Lures. Bijan nummar 7. Dat oažžu leahkit dat min. De mii vuolgit duohko. Oidnojit go vel lottit? Dá oidnojit. Mun dál lea, hä? Ja dál lea jo. Dál lean mun gal vázzán. Okta. Dál okta soames manná dál. Ii gal dáppe, hä? Juo, dá lea. loddi, ealli manná. Dá lea easka sarvva. Suddu go ii loddi mana. Jaha, dá lea. Oaidnit go mu čohkkánlottiid? Die leat, oaidnit. Ja die leat, leat vel. Na dego. Ja mii cegget dása ná. Ja man fiinna tealtá mus. Duosa mun bijan mu tealttá, nie. Ja mun nohkan veahá. 5 rádjái mun nohkan. Nie. Duollen lea beana. Goarjeret. Mastari nummar 7 gul. Dál mii čuorvut, dál mii bunasuorssáid. Ja dat galgá bistit 500 mehtera. Bohtet gal dat. Dá ain bohtet. Duollen jo. Dat han leage juste. Juste, juste, juste. Ledjen vajálduhttán dehálamos giđđalodden bargoreaiddu. Namalassii vuola. Otná sponsor. Gos dat mus dat lea? Juo, otná sponsor dat lea Munkholm. Ollu giitu go divttát mu oastit Munkholmmaid gávppiin. Mii die lei? Die lei. Diet gal lei. Dat han lea hirbmat vuordin. Fertet mii čohkkát dás vuordit. Eai oidno ge vel. Hei. Maid mu beana báikki cielai sisa goarjjat. Hä? Gal diet bohtet goarjjat, duollen jo. Baldá visot elliid. Lean go mun ila maŋŋit? Maŋŋit golgamin. Jurddašan jus mun ila maŋŋit golgamin, eai šat ollenge. Ferte lohkat veahá. Mun in dieđe lean go duođas goassege lottiid bivdán ge. Dieđe lean go goassege duođas lottiid bivdán ge. Geahčastit. Mallard, dat lea bunasuorsá. Early morning ja night. Just duo. Ihkku, iđđes árrat. Ja dál diibmu kvárta váile 6, leago dat early? Maid dat láddelaš ja dáža meine early morning? Dat gal dat lea early morning. Hei. Mun dás in gal muitte rievtti mielde gos dat leat. Gos dat codex dál, juo, dá lea dat. In gal muitte gos dat leat. Gos mun gávnnan dien? Jaha. Mun easka go mun cahkkehin spiela, de han bohte diehke. De mun gullen lottiid girdimin meattá. Muhto ii leat diehtu gávdnojit go dat ollenge. Leatgo iežá báikkiin dat? Ja go mun sii diibmá riekta. Diibmá go bivden girddadii čáhcelottiid. Dat gal lea veahá láikesolbmo árbevierru, dat gal lea. Lean go mun ila olu lotti bidjan ge? Unnidan veahá, jus mun unnidan veahá. Maid mun die gullen? Cizážat. Hä, juo, cizážat dat leat. Duollen dat ballájit. Mun vissa ila olu lotti bidjan. Dás soaitá ila olu loddi leahkit, dat ballájit árben. Juo, ja viska fárttain, duollen jo. Mun veahá áiggun, ferten gurret. Nie. Gos mun manan diehke. Duollen beana. Gágas ciellat. Jaska beana. Ja beana ii gal daga maidege. Muhto gávdnat, geahččamin gávdnat go iežá. Ja dat leat. Dat gal leat dat. Dat leat. Dat gal leat dat bunasuorssát. De mii gal rievttes báikái mannan čohkkát. Gullo go báimmas. Duollen ain. Cizážat gal nie. Ii oro gal berošteamen cizážiin dat mu beana. Duollen ain. Hei, joi, nu gal mihkkege. De mun dagan. Jus mun geahččalan vel árabut. Beal 5. Divrras dat gal šaddá dat homma. Ja borrá. Go. Muhto leige dat, mun gal in oainne ge maidege. Oidnojit go bunasuorssát? Gea dat mu beana, mii. Spiddista su beljiid. Dat dal lea dego helikopter gal spiddista beljiid. Ja mun duohta dieđán, dat gal mu čohkkánloddi, hä. De mun gal in goassege bivdán lotti, de mun gal soai veaivve čohkkánlotti ja albma lotti. Ja Cold. Dat lea, mun jáhkán ii mana subscribe go mun in leat Twitch affiliate. Makkár mun lean dávjá ahte mun lean dán stream aktiiva vahkui. Jáhkán go mun streamen dávjá, mun šattan Twitch affiliate. Ja de oaidná go Twitch affiliate, de šaddá dat subscribe-boallu. Muhto mun gal in dieđe mat dat leat gáibádusat ahte in leat. Ja dego dat mun streamen nu dávjá. Dat lea gal dat áidna. Dohko vissa de gal watch hours oažžut ja. No go. Mun dráin go oktii lea beassan affiliate, de bisot doppe. Vai lea gal dat nu? Dan mun gal in dieđe. Haliera mus. Mun in goassege rievtti mielde dutkan dien. Mun jáhkán dalle Twitch affiliate-hommá. Na duon lotti maid ba. Vai dahká lil boahtán, na. Duon lotti maid ba. Hä? Go mun boasttu báikái bidjen dan mu čila. Hä? Dan gal mun in dieđe, Stuorra jávregáddái vai? Dahká dat lea. Soaitá dahkat. Ja mus lea doppe tealtá, mun dohko tealtá dolvon. Dat lea riekta, mun lean bargan dáppe. Ja, dat lea vissa mu, dat lea mu neahpi dat lea. Ja, dat lea duohta, Cold. Ovtta aivilis sámi stream. Mun gal sáhtán leahkit eanaš sámi áidna streamer. Lei dat gal muhtin, dat lea Sámi Games livestreamet. Mun oaidnán almmas go mus dákkár, sáhtán dáid bidjat ja duokkár dahkat ja. Hopes Camp, dohko sihtá mu mannat riugu. Duollet sáhttá lotti maid ba. Hä? Gearddi vuordit. Ferten dan veaháš dutkat, Cold. Got dat lea. Mun jáhkán dalle ahte, okei, Fubiš logai ahte, olu giitu Cold. Fubiš dat oainnat logai ahte galgá leahkit affiliate. Mus lea nu ahte subscriber-boallu. No, ja go oktii beassan affiliate. Dieid dakkár oažžu dahkat, mii sáhttit heaitit streamemis nu nai. Muhto oktii beassan de oažžu subscriber-boalu. Ja Cold, dat lea goit mus nie veahá ollu mielas. Maid bargá muđui filmmaiguin ja dakkár ealligova produkšuvnnain. Na dat rievtti mielde livččii mu bargu. Ii speallat, muhto nie fiinna hámi. Visuála hámi dahkat. Dat lea rievtti mielde mu bargu. Ja mus han lea fas rusttet, go mus lei mikrofon ovdalgo álgen streamet ja dál mu dološ filmkámera, mainna min ráhkadeimmet filmma ovdal. Na mus gal ođđa dakkár dulana divrras kámera, na dat mu boares kámera, dat mu bistevaš facecam de. Ja Zoom ja Teams čoahkkinkámera. Mu dihtor ii leat duonda. Mus ii leat nu duonda speallandihtor ja maid eai leat mus speallanšearpmat. Mus leat hui buorit dakkár videoredigeren ja govvaredigeren šearpmat. Dain lea dušše 60 hertz, muhto gal mun goit birgen dainna. In mun speala goit CoD ja CS, nu ahte mun in rievtti dárbbaš alla hertz šearpma. Tarkov mun gal spealan, muhto ii dat dárbbaš nu alla hertz, dat ii leat nu dakkár spealla gos lea alla tempo. Mun goit dán rádjái birgen Tarkov speallat dainna šearpmain. Mun duon lotti, mun hei, boa. Hä? Vai leat go doppe, doppe soitet lottit jo leahkime. Ferte, ferte hä giikarastit. Oi, Nikolas, eai ábat leat. Eai ábat leat lottit. Duot gal lea mu čohkkánloddi. Punasorsa. Diet lea dat punasorsa. Mallard, nie mallard, puna, mun gohčodin punasorsa. Ja dat gal vissa ii gal leat duohta, mun gal navddán. Mus hui boares šearpmat. Dál measta 10 jagi boares šearpmat. Hui buorit. Guokte seammalágana. Mun osten, no, áigá osten na redigerenšearpmat, sáhttá redigeret. Buktá hui buriid ivnniid. Ja buorre čuovga. Ja ii leat dakkár, dat ii leat dat bleed, ii leat ollenge. Eizo šearpmat. In mun goit muitte makkár panelat dain. Mun gal in, de ledje, matte ledje go IPS vai ledje, vai matte ledje. De, ii duol beana ledje. Mun jáhkán gal sáhttá lodden, vai muitte, matte ledje šearpmat. Makkár panelat dain. Dat lea Eizo, dat lea, Eizo ain dábálaččat dahká dakkár, dat eai leat gaming-šearpmat, dat dakkár produkšuvdnašearpmat. Buorre, jus galgá buori dakkár videoredigerenšearpma oastit, na gal 50 000 máksit, dat gait buoremusat. Mun fui duollet lotti, mun hui boa. Mun lean oaidnán, boahtte háve go oasttán šearpma, mun oasttán Samsung Odyssey G7. Dat lea buorre sihke redigering ja gaming. Ja vel, dat ii leat nu divrras, dat ii leat divrras, dat gal lea gaskal 5 ja 10 000 máksit. Muhto dien lea hui veahá dakkár bleed. Dat backlight bleed. Dat lea dohkálaš. Dohkálaš backlight bleed. Ja plánen lean ođđa dihtora nai oastit. Albma dihtor, mainna sáhtán sihke redigeret ja speallat. Dál mun gal redigeren Mac:in ja spealan PC:in. Dat ii oro gal lihkostuvvamin. In go mun leat doarvái gierdavaš. Ka dat mii dahká. Giđđaloddemis galgá hui gierdavaš leahkit, juhkat vuollagiid ja veallát čila siste. Ja de go moriha, de sáhttá leahkit lottit olggobealde. Ja mun osten dan mu šearpma, mun osten sullii 10 jagi áigi, de gávdnen eBayin nuppi seammalágana diibmá. Ja osten eBayin, dat sáddejuvvui, gos Itálias gal dat sáddejuvvui, sáddejuvvon šearbma. Vel, dat ii veaháge, dat ii lean geavahan šearpma ollenge. Ja mávssii frakt eanet go ieš šearbma. 250 mávssii frakt. Ja vuollái 150, mun jáhkán 150 mávssii šearbma. Mun jáhkán ferte sirdit. Sirdit dohko Stuorra jávregáddái. Dego eai vel gal divrra. Dohko, dohko ferte mun jáhkán sirdit, Stuorra jávregáddái. Daid mu diŋggaid. Vuolgit dan ja mu. Min dá váldit daid čohkkánlottiid mielde. Gos dat lea? Lea go mus dás okta diel. Diel okta. Diel. Nie. Easka go mun cahkkehin speala, de mun gullen daid čohkkánlottiid. Ii čohkkán, mun gal gullen dego, muhto dat, duollen. Stila dievva. Go mun gal dahkan dan hommá go. Diehko gurre, gurre dies, diehko juoga. Sáhka eatni mielde. Storage. Mii mus, mii doppe lean olu. Mun siđan daid duos. Mun lástán dievva mielde. Nie. Joo. Nie. Ja de mun viečččan njealjejuvllaga, manan Stuorra jávregáddái. Duon. Nei, mun dohko, mun gal dás njealjejuvllaga. Punainen mönkijä, kiitos paljon. Gos dat duollo dubbis? Diehko loggat. Njoammil. Duollen. De mun dáppe, mun gal juovllaheaddji, mun gal na sáhpáin ráidduin. Dá mun dáppe njoammila bivdit. Duollen. Ge! De gullo ja čáhceloddi, duollen, gos dat lea. Balden go mii. Mun gal daid čohkkánlottiid bidjat eatnamii. Min geahččalit. Lures. Ii gos dat leat. Ii mus čohkkánlottiid ollenge. In go mun váldán, ii mus vissa guđđodit. Manan diehko. Ahte mun dálvet diŋggaid, maid sáhttá váldit mielde. Mii sáhttit vissa váldit mielde daktenis. Dál mii han duolelit. Ai jos njoammil. Mii dá guhkkin eret? Ja min hed. Sis mun go duon njárgii manan, min mannat dohko Stuorra jávregáddái, hä? Juo. In gille njárgii, mun dohko Stuorra jávregáddái. Mas dál, gáhte go veahá jeaggi, dat láve nie leahkit. Jeaggat. Muitalii go dat spealla-hommá, speallabábir. Mas dál guhte. Isán hisk. Eapla njoammil. Joo, ii beasa ba, muhto mun dien dan Samsung G7, Odyssey G7. In mun dieđe mii makkár panelat das, muhto galgá leahkit vel buorre. Sihke gaming ja produkšuvdnabargui. Duos, okei. Dál, ii gal dál lihte buorebáigit, galgá oaidnit goappaš jávrri. Dál lean jávrriid gaskkas, mii duol, diet lea doppe na njoammil. Dasa min cegget, okei. Diet oainnat duolle manná njoammil, diet lea manná ruohttá. Dasa min bidjat, oainnat mus olu nai veaskkus. Dasa min bidjat, de min čila. Ja dat lea doppe nummar 6. Mun in viša vel lahka jávrri, hä. Nie. Nie vel, nie. De gesti, lea go mus mihkkege mii váldá saji, lea go mus luresa mielde áilet. De mun vieččan dieđusge diŋggaid. Na, na dahká. Ii, no. Diesa fast travelastit. Váldit dan mielde. Nie. Duosa fast travelastit. Dás de vieččalit duon. Muhto leat mus duot mielde, dat leat doppe, hä. Cáhka, dat lei sáhka. Duolen. Ja mus, manne dat mus nu dievva doppe. Gos nolla, nolla bissu, hä. Duon min gal bidjat eret, duon stuorra hávlára, dan in dárbbaš. Mus sihke dieid ja mallard. Joo. Harlequin duck in maid dárbbaš. Joo, ja mun gal mönkki. Ja min mannat fas dohko. Dá njoammilii mun suhttan. Dá mii mun deidda dahkan. Ja mun lihkii maid lean bisamin suhttat. Ja mun gal bivddán maid sakka. Olgun. Sihke njealjejuvllagiin ja frámiin. Duolen. Manne mun gal bálkán, mun gal bálkán. Gombán Júna lea stuorvai veahá. Mun bein horehti, duolen horehti. Diet lei muhtin ládje vajálduhttán dies felluid. Duolen. Dá lea njoammilii, jáhkán. Ja mus dás dat njoammilii. Juo. Dál mus dá galgá leahkit dál. Na, dat han dieđán. Mii gal guođđit, mun gies. Eat mii gal vázze dás. Tealta, mii dat han hiiastii. Gos dat lea tealta, makkár nummiris? 0, ja. Ii. Mun ohcen tealtta. Portable. Ja. Nie. Lei mii váldit daid. 8 ja 9. Muhto lei earret manná gal bidjat divvai. Juo, okei. Bidjen go mun dohko? Die lea, juo. Bunasrassa. Nie, ja mun bijan nuppi, mii dat lei, nummar 8. Juo. Scat found. Mii dat scat lea? Bidjat lea Máttiása duossa. Dohko. Nie. In mun hiđe dohko dás. De beana goarjjir dál. Horehti, na. Čieža. De. Vajálduhttán maid mun áigon dahkat. Dál diimmu. Juo, mii bidjat, váilu njeallje. Nie, dál de. Ja ka duot goarjjui hirt, duolen horehti. Ja de álgá gálddallat. Dat min láikkes olbmo hárbbir. Bijan juolggi duosa beavddi nala. Válddán sáhpána buolvva nala ja de mun geahčan ja vuorddán. Ohoi. Ja ledje várra, mun dat giđđalodden. Láve muhtimat jávkat nu guhká giđđaloddemis. Ja álgá de várra bargu. Na de čuovgá mu tealta, čuovgá. Soitet nai ballát, lottit. Dása gal gierdavašvuohta leahkit, hä? Gierdavaš sohka. Hä? Ja mus vel nugo ja huola, dula nai. Guoros. Ii mus gal eanu, mun gal, dat vel gárihuvai go alkoholfri vuolla, gii dat diehtá, mii lea juohke. Jus dat lea báisan geavvan dalle, guhká lea leamašan doppe. Soaitá veahá báisan ja Manná gal dieid lottiid báhčit? Gosa manai duola? Loddi. Soaitá mannat. Dahká vel náne, vel dás. Geahččat goas dat álggii? From dawn to early evening. Ja. Dat gal orui boahtime. Gierdavaš sohka, biestá mun nahkáriid dás. Dás nu vuogas, dohkke veallát. Go ain go mun lihkan, de gullui dat bunašat orsat. Ja iige, vuogalin gillái vuordit, dula nai. Málkká dáid gal vuordit. Ojá, die lei loddi. In ságe vis loddiid hirt. Gosa mun bidjen, mus lei dáppe oba juosta, gos dat lei? Die lea. Bidjen go mun dan diehke elovtui. Bidjen go mun diehke? Dieppe, die lea. Ja biestá, dat lei mas dat guoinnuge. Ja min bargga bidjat, min borre hirt dál dáid. Mii vuolgit ođđa báikái. Leago mus, voh, čakta váilu. Gos dat lea dál? Die lea. Válden go mun? Eat mii borre hirt dieid. No. Ja vuolgit ođđa báikái. Nie. Ja de mii váldit vel dán mielde. Gos mii galgat dán váldit? Gos dás dat? Die lea. Nie. Ja de mii mannat diehke. De mus ii leat go mihkkege báhcán dohko. Nie. Ja mii dahkat ná. Toggle reserve selection. Just det, de mii galgat mannat nu guhkás go Hirschfelden, nugo mii galgat. Mun jáhkán dohko mii galgat. Nie. Ii, gesti gos mii leat? Ii lean gal dahke, hä? Dál lea seamma báiki, oaidnibehtet go, gea, dáppe mun ledjen easka láhtti. Vai de rievddai, dego. De rievddai, buorre. Geahča gosa mii galgat. Mannat diet, de diehke mii mannat, gea. Go ahead and have a look around. I can't wait for you to experience all the beauty of here. Dullan rivgu. In málte rivgu gullat. Dá beasai siste, gos mun muittán. Maybe you can find an animal track nearby. Gos, ja dál lea gal mu vuorká. De mii logai dál diŋggaid, gea, min tealtta mii galggaimet dárbbašan váldit mielde, juo, tealtta váldit mielde. De mii logai diŋggaid go leat dohko, de tealtta cegget. Just nu mii dahkat, buorre. Dat lea buorre jurdda. Nie. Gosa mii galgat? Juo, eanet, gosa? Duohko mii galgat? Eanet oarjjás duola. Jagi divábut. Gánddat, gal stuorra gieddi. Ja álteka gieddi. Ále. Dál mii gorret dál dása, na. Dat dál helle leamašan dáppe. Nie. Ja de mii cegget dan tealtta. Nie. Ja go mii tealtta cegget, de mii váldit dát bordadigga. Es dat mus dál. Dullan ain. Dakkár mus, die galggan váldit mielde. Máŋga diekkár. De mus galgá leahkit ahte, gos dat lea? Die lea, short range Canada goose caller. Nie, de mii galgat čuotnjágiid bivdit. Dullan ain. Dien bidjat diesa. Ja nie. Ja dá mo go dieđán. Dá lea jur sihkkar. Dása mun sáhtán go 20 dakkár dahkat. Son beassá go 20 de, de ballá. Ii dat mus dál leat. Ovcci, hä? Juo. Gal dat lea dál, eai leat nu olu, hä? Ii gal dat leat buorre, ne. Ja mii geahččat makkár dat lea. Vai dakkár, leage. Ii, márten duola. Na mun guhtta. Okta geahčči, na, dohko lea mu geahčči. Buorre lea go mus goit lea okta geahčči, hä? Mun spellen mannan vahku, gula dál nilles, mun šadden váldit eahppi. Ollu giitu gille mu geahčči. Mun spellen mannan vahku. Go dan jagi dahká? Juo. Mun spellen mannan vahku. Mii diet gullo duolen, juo. Duo mun goit bidjat, hortte bidjat goarit. Ii PUBG, muhto dál lea hellet ge. Mo dál hellet. Mun speallen, mun gussan dan váldit eahppi spealla Zelda. Dat maid dárbbašat, mii dál diibmu? Dat maid son dárbbašat dakkár, geat mu veahkehit. Mii son dat? Coach, juo. Coach vel. Juo. Várten áiggi veahá. Dat lea nárra, dat lea dat, ii dieđe, duolle. De vártama sviehkat, go sihkat. Lea go mun horret dieđusge korjut, lea go jieklus. Horret dieđusge. Go mun fiinna dat korjut. Mun jáhkán dál liekká diŋga láhkama siste vel, mun jáhkán diekká, ii oaidnibehtet, ahte dus vel dat guldu dasa go bohtet váldit. Mii leat gustit. Ja gos dal, ii leat oidnon guhkes áigái. Gullo láivi, mii gullo. Ojá! No, olu, olu lihkku. Ojá. PUBG gal lea mánáid spealla. Ojá, na makkár modealla dat lei? 21. Ma vel, mii dal lean go, ojá, dal nu easka. Ma galle mánnosaš. Ja ođđaseamos jagi modealla. Dušše naste. Oj. Skal, dus lea vuosttaš jahki, dus lea friddja áigi, mun dieđán dutnje muitalit. Vuosttaš jahki dahje beannot jahki. Nihkka Nilles. Fiinna namma. Sii dal dutnje muitalit, dus vuosttaš jahki dahje beannot jahki, dus dal friddja áigi. De váinnagat, heaitá čiččen heaŋgát mánnágat, de. De lassu veahá bargu. Dan čičči maŋŋel isá viehká. Eai boahtán dat čuotnjágat ge. Helgare, odne giđđalodden, dat gal manná vel hejot. Hákká garra dálkeni. Just lei eis. Sin tui lojohko diŋga. Mun mas mun kolme juhkon. Dál lea ollu mu albirra dálves, dál lea vel duohta. Mas vel dás čohkkán, dál lea mu beaŋka. Beasan lohkat čátta ja. Geahččat duollen, de gal. Juste galgen čohkkát vuoiŋŋastit. Bohtet gal dat, seivot gal dat. Fertengo mun baŋggolit dieid almmiin? He? Ega oainnát dát leat mu verddet. De jorgge, de. Al dál oaidná meidá. Dál bohtet. He? Jogo seivot? Ge. Ja, ja, ja. Eai gal, beasan baŋggolit moadde. Mennje, mun álggán. Mun álggán dainna mu šeriffabissuin. Dál de geahččat gosa seivuin, báhcet mu čohkkánlottit. Erovalle dál lei. Dieppe lea moadde. Geahččat dál, orru lihkostuvvame dat homma. Dat ii de ollenge mun dáppe. Gal mun čuoččun ja bážán, vai gal mun veallán dáppe. Gal mun baŋggolan dás. Dat bohtet vel eanet, he? De johtui, ii lean revolver. Ii duollen, gos lea mu revolver, dál. Duollen, juo. Jogo manai? Gahččá go, ja gahččá go, de maid ge deiven magai. Geahččat. Duollen, juo. Dál gal álgá rivgu sárdnut, he? Juo, duollen rivgu. Muhto rivguin háldal. Sárdnu. Mii dat 250 mehtera plus lea. Mii dat eai meinne. Vuordde, mii dat, mun ajan veahá, vai de gal návas ge. Ai, loddi. Dat gal lea buorre go lea 250. Vai eai gal oaččo leahkit go dat bissu 250. Manin dat, mun galggan ovdal lottiid bivdán. Dat ii mas vel dás. Gos dat lea mu, mainna čuorvut. Duollen, ii, mii hortet. Ojá. Mun lean goit ovdal hávláriin addalan lottiid almmiin. Dego mat girdet mielde. De lean mun oainnát ipmirdan, dát leat čohkkánlottit vel bidset. Mii, eai gal oainne ge mu beatnaga. Veahá čalmmehis loddi dat Kanada čuonjá. Beare vel láhkes biddut bealljit, dá lea mu beana. Nu dego helikopter go oaivvi veahá bidset. Ja. Oi, eai bala mas. Dat lea dakkár vel roahkkat, he? Gal hilbes lágan loddi, he? Ojá, ja nu han dat láve. De mas vel dál dás čohkkestit veahá. Ojá, Stockholmii dat mii makkár bivdit. Na dat livččii doppe gal, doppe livččii leamaš dan buorre bivdit dan bunasuorsá, dat mii maid gal leat bivdime veahá ovdal. Doppe lea čuolla dakkárat ja dat njuvččat. Njuvččat, bunasuorssát ja mat dat vel leat, dat mádjit, bäver ruoŧagillii. Hirbmat dakkárat. Oažžu osasin, oažžu orui doppe, vel lahka mu go mii oruimet Stockholmmas. Dat muitalii ahte Amerihkás galgá leat, muhto dat lávejit dan mádjiha bivdit, ja das galgá hui buorre seaibi leahkit. Das stuorra steaddji seaibi. Dan galgá leahkit hui buorre málestit. Ja de, de muitte, hackspett, čáihni. Hackspett lea oainnát čáihni. Dakkárat gal dat heaga, de dakkáriid mun heaga oaidnit, go mun orron vel gasku gávpoga. Mun jur dal Mälar-gáttin. Mun lean das iđitkáfe juhkat ja geahččat dieid čáhcelottiid. Diet duolvasat ja nu duolvasat, measta váivi oaidnit. Njuvččat gal leat duolle buhtásat. Ja bivdit. Manná gal bivdit dieid čáihniid. Na mun gal sáhtán dihte. Mun gal lean Afrihkás duolle bivdit dieid soreillit. Dat mii de manná gal das de nu sárdnut, dieid čoarvenjuniid bivdit. Dál mun lean dohko, mun lean sáhpána buolvva nala ja vuoján dan dáppe. Dat gal leat vel ollu mii vátsi bivdit, Niklas vel dieđe. Go dat min sápmelaččat lávejit liikká veahá sáhttit muhtumin baŋggolit. Dat lea buorre go mus lea sámegielat stream, ollu direkte man birra sáhka. Sensura, das lea gal lunddolaš sensura. Mun muittán dalle go mun ledjen journalistaoahppi. Ii, de gal álgá horti doarrát. Juo, dalle go mun ledjen journalistaoahppi, na han min álggiimet sárdnut dan, oainnát go, na, dan sámi journalistihka birra, go min galgat sáhttit muitalit ođđasiid dušše min siiddas, dakkár, na, de oainnát, goas min sáhttit muitalit dakkár ođđasiid go ovdamearkka dihte go galgá meahccelit veahá bivdosiid ja báhčalit getkkiid ja albasiid ja dakkáriid. Oainnát, goas min dakkár ságaid sáhttit álgit muitalit min ođđasiin, ahte dál de olmmái njuovai albasa doppe ja ránnjásiidda olmmái bážii dan. Oainnát de šattai sáhka just dies ahte jus min galgat dan lunddolaš sensura duostat geavahit, namalassii sámegillii jus muitalit. Mii dii lellit. Na ja, rivgu. Oainnát jus dušše sámegillii muitalit ođđasiid. Ja luohttit, ja dat galgá luohttit dan olbmui, dat gii gullá ođđasa, dat ii galgga muitalit dan viidáseappot ruoŧagillii dahje dárogillii dahje suomagillii. Dat galgá dušše bissut sámi siste. Muhto dat oainnát dies, oainnát, gahččá ge just dat lunddolaš sensura, just go gal mis moadde quislinga mat gávdnojit Sámis, mat muitalit min ságaid olgomáilbmái nai. Muhto ja, mis oainnát dat moadde quislinga, mis nai dakkárat mat veahá ila sakka lávejit liikot dážii ja láddelažžii. Dat soitet muitalit min geatkeođđasiid. Ja lea Sohppara ja Duomi gaskkas oidnon ikte návdi, muhto de fáhkkestaga jávkkai. Ja eat soaitte gal goassege dakkár ođđasiid beassat muitalit Sámi rádios. Ja mii de, mii áhkku riugalit min buisku. Ja muhto mis geahččat guhká go die bistá. Das mun muitalan, 25 sekundda. Juo, 25 sekundda, makkár dieđe lea dien. De bohtet. Muhto ii galgga tekstejuvvot ollenge, diet ođđasat. Dat galget dušše sámegillii leahkit. Dat lei oainnát, mis dat lei jurdda go min álggiimet dien lunddolaš sensura birra veahá. Olgolis baján dál, gos dat baján? Muhto das dan dat lei just dien, min álggiimet just dien lunddolaš sensura, oainnát dat ii galgga mihkkege muitaluvvot eará go sámegillii. De min sáhttit min iežamet ságaid ságastallat. Seamma lea mu streamas, lunddolaš sensura, mun sávan ba goassege bohtet nu olu čuovvut ja geahččat. Danin go mus lea sámegillii. Vai mun iežan rázen dies jalggorájin. Ahte gal mun, gal mun ale, mun gal dieđán dien. Mun gal in goassege meinne ge eaŋgalsgillii álgit. Ja bohtet girdit. Poliisa vuolgán fáktet sápmelaččaid. Ja gullo láivi doppe, vai mii kopter. Mii dat ealli gal lea? Gesti mii lellit. Diet lea, mii diet lea, njiŋŋelas, hä? Juo. Imaštallá, mat dá leat plástalottit. Gea go. Gáhvi njoivvi geahččá, hä? Mu bissu go, mii váldit duol. Ei máske. Geahččá, eai dat duohta leat. Mat duot leat diŋggat? Gii dat lea bidjan duosa? Ii gal dat oainne mu, ii ma geahča, oainne, dahká go mu beatnaga sieđán duođas. De. Eai ga bala, duollen na ja. Karjervas, ne. De leat mannan. Ja mun vissa ledjen čuotnjágiid čuorvut. Makkár bissu, mus lei bissu, vai nie dat bissaluri bidjat. Mu šeriffabissu. Ja dat mu, ja mun duo sirdit duo bissu. Gos dat mu sáhpán, duo, duosa álgit. Lonu eai duođas bissá. Vai dat gal lea dievva lehke. Jaha. Na lei fiinna stohkos, beassá gal fiinna dasa vel dakkár beavddi ášši. Mus dat gal lea dábálaš beavdi, mun sáhtán albma stoahkat. De bohte sápmelaččat hoggui, gul. Traktor vai mii, kopter. Ja vasara vai dulnai. Guhká dat ádjána ovdal go fas bohtet? Son dat manná dohko nuppe dokkár, ja mus dat lea sáhpes binna, vai dat mearkkaša mun dáppe goddán elliid. Dalle ballet eallit, dalle ballet go nie barggan. Bohtet gal. Goas bohtet? Dál diima. Ja beallogii. Eai ge dihtto. Ahte ferten sirdit duohko duos. Vai dan, daidda gittiide. Hä? Mun vel ferten dahkat. Mii sirdit, sáhttá vázzat go veahá čuotnjágiid. Vai ferten dáid fas čoaggit først. Ja go lea spena, go lea korjunut. Easka Hilda, no easka lea dalle bunasorsaid. Ja muorain eai sáhát, hálgara lattiid. Die lea mus, lea munge die lea. Dego. Mii mannat dohko nuppe gieddái, duot sohkit. Dá ferten diehko bálkestit, na. Mun dehe čága mielde visot diŋggaid. Nie. Ja váldit dán. Ii, mannat dohko nuppe báikái, doppe sáhttit fas gávdnat čuotnjágiid. Merkestan. Duohko, dá orui stuorra buorre gieddi ja go dolan na ja. Leat dáppe gal láddjen leamašan. Lei. Ma beazi njeaidan. Sii gal lávejit sogiid boaldit ja njeaidit. Leamašan láddjen. Duo lea stuorra gieddi, mii dan man. Gea man stuorra ja fiinnis dalle. Pidin ferten go mun munge, áplet eallit, ne orui eallit. Ja mun ceggen dan mu tealtta fas dása. Gula traa jo vuojašit. Iige manná dása cegget. De. Juste, Kanada čuotnjágiid váldit mielde ja de min čilá. Ne. Dihte gullii ealli. Ii, mun válddán vel dán mielde, sáhtán, galget girdit, mun sáhtán de báhčit balmmiin dihte. Saloŋŋabissu. Gos dat mu saloŋŋa lea? Dál, gal dat, hä? Guhte, mus dat lea guokte dakkár lehket. Ii, gos dat mus dat saloŋŋa lea? Dá lea saloŋŋa. Nie. Ja makkár bissoluođat diesa galget. Dál, nie, gal lea 30 ja gal mun gal birgen dego. Ja mii áhkán dan saloŋŋii galget duohta, dat bissoluođa lehket. Ja mis saloŋŋa go bidjat dohko. 10 go lea beare. Ii, go mun sáhtán 20 lehket. Nie. Nie, dego. Mun sáhtán 20 dakkár bissoluođa lehket. Gos dat lea 20? Die lea. Ii. Dál. Básti veahá vel, nie, mus 30. De mun manan dihte sohkan luotta bidjat. Ja vellen vel ieš nie. Ja, ja, ja. Ja vel duon mu čilá, čuonjá čilá. Ja dá lea gaskko váinnán viđa, juo. Dál lea vuollejagas. Okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta. Okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta, čieža, gávcci, ovcci ja 10. Gos dat vel lei? Okta, guokte, golbma, njeallje ja vihtta. De, ja mun bijan mu dan čuonjá čilá dása, ja mun vellen. Ja de, dál de. Ja mii vuos vuordit. Ákkaga ma vel ovtta vuollaga vieččan. Beare vuolgin gári vaikko min golbma áiggun. Vel gal oidnojit čuotnjágat. Die lea, die oidno ge. Duo oidno ge. Ka dat lea hui lohkame, vuollaga, kaverit. Dál. Geahčat die lea. Nai, jus veahá čuorvu fáinna bohtet fas dása. Mun guhtta die lea. Jorgge, ka mu gullii. Dál de bohtet. De mii sáhttit vuollaga váldit. Dál, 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 dál. Okei, seivo. Mii gal seivot. Mii dat? Hä, seivot. Okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta, čieža, gávcci čuotnjága, gallet. Se, mii lei sáhtán saloŋŋa njeallje doppe. Saloŋŋa mii gal, dovllán olla beana juste. Nie. Nie. Girdet dal, easka go girdet birra de go seivot. Mii vel leat gullu. Juo gal seivot. Ja, de seivot, de, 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 de. Ja, juoga galgá, ge rieban dat lea ge. Vuolgá dat nai veahá. Háliida nai veahá borrat. Rieban, rieban. Sáhttit vel dan nai baŋkkolis min geargat. Beare vuolgit báhčit beana rieban. Dovllá ballát. Mii deid balddegis. Dovllá juo. Dovllá juo. Amma dien dalle hortet mii balddii, hä? Velge dat rieban. Dát lei dovllá juo. Dovllá rieban. Dovllá rieban, mii fertet fas, juo. Dovllá rieban. Mu barggu billistii. Mii fertet fas, mii fertet ođđa báikái fas de sirdit. Go sil dat leat. Duosa mii mannat. Ja go vel okta, dieđusge ahte guokte čuotnjága, ma goddege, guokte čuotnjága. Joga lea ii okta vel, hä? Duo lea. Ja. Ii, ma dieđusge easken go goddit. Ma válddán vist, gal dat beana ja sipmela bohte. Jus maid in ole ruđa, ma báčán nu máŋgii. Dehe lea bisluore. Ja mii maid, makkár dás vissa visot láhkái. Dui bálot go duohko, nie. Ja dien. Mii čáhká dat mielde. Sávvamis. Juo. Ja golbma muŋkii dál. Ja de mii galgat merket duon báikki. Duosa mii galgat. Ja dat ferte rieban bávas dohko. Dovllana rieban. Billistii mu bivddu. Dovllana juo. Mun dal veahá muŋkii, sáhtán dal baldit dan riebana. Nie, ja mun ceggen dan mu tealtta dása. Ja bohte vuosttaš lottit girddašit. Ja manan cegget dan tealttage. Dovllana juo. Ja čuorbbes son maid, mii ii tealttage máhte cegget. Juo, son dakkár virdaluohkkái vel cegge. Mus lea gal, dat ii leat seamma ávddut, hä? Ii. Dat han lea salongabissu, dainna ii go báhčit nu guhkás. Go mun stuorra sarvabissu ferten váldit, hä? Mun gal ma ferten dahkat. Gal girdelit fas. Mun jáhkán ferten dahkat. Stuorra bissu váldit. Sarvabissu naddarit. Ja 30-06 lea buorre loddebissu, lodde, mun lean gullan. Go dainna sáhtát dalit, hä? Na sáhtát. Veahá buorebut go salonga. Válddán. Muhto geahččat makkár rupti dihkat dasa galgá. Árvidan duot. Vuoi helmantteri, mun ferten vel báhčit. Duoid mun bidjen váldit mielde, nie. Ja dál, soft point. Helmantteri, galgá polymer tip. Soft point vai? Mun son lean unnan dat polymer tippat. Mun dan stuorra. Nie. Ja mun ieš bidjat duohko. No. Stradivarius. Mun in dieđe mii lea makkár. Mun in dieđe vai makkár dat lea rehte, mun in dieđe makkár. Oi de. Ja sohpa, ne? Vai duok, o ja, dat han mun lean vearro bissoluođaid váldán. 223-bissoluođat, dat galgá leahkit. Ii, dat 270-bissoluođat. 270. Dál. Dáhtalit. Duot soft pointat, muhto gosa dat galget? Makkár bissui dat galget? Ahte dat lea ja, dat unovdiŋga ja, juste vel. Aha. De mii oastá láhkái. Mun son duosa, nie. Polymer tip, dat lea, árvidan dat lea full metal jacket. Dat spealá. Oasttán 20. Nie. Nie. Ja. Uf, dás vuoi veahá lossat dát hommá. Sittas dáid. Nie. Ja, na jo, nu han dat lei visot polymer, jo. Mun ja, dát, mus lei, dás ii gávdno dat, nu go jáhkán. Na gal mii oaidnit. Oaidnit, dat go leat bohte, dat leat mus dal dat. Hana dát son jáhte. Na mii oaidnit, mii oaidnit. Mun ságan 50 cal. Muittán gal, dieđán, de dollasbissu, mii gal, mun ságan krutta dieđán. Dá, ja dieđán, mii bidjat, min hommá, mii bidjat duosa, dan luohkkái, mii oaidnit luohká vulos oaidnit. Mun sáhtán oaidnit, vai oaidnit go mii dás, na, dás oaidná bures, jo. Dá mii dá pregnastit, mii dá, na, justa 20, mis dá lei lottiid bivdit. Ja dás lea mu luohkká oaidnit. Nubbi. Duol. Go mii dá oaidnit mii dáhpáhuvvá, ahte go son dat jáffo. Buorre álgit dahkat chatfesh. Nie. Duosa ma dásan, duosa mun bijan dás veahá badjelii. Nie. De mii vuos orruhit. Eai son beatnái ožžot sihtat goarjut. Eai son beatnái sihtat, vai dat son goarjut. Ja mii vuos juhkat vuollaga, vuordit. Son oaidnit mii geavvá go, loddi go. Báhčá go mihkkege. Duohta go vuoi geahččat visot bissoluođaid. Dies guhtta. Mus dás. Dies njeallje. Easka. Ja nie ahte go veahá čuožžut go galgá báhčit. Easka va. Gal dás bohtet. Na, gal juo loddi mii boahtá, mun punasorsa bivddán, muhto dat go easka dihtton. Oi, mun bijan juolggi beallái, lean čohkken dás. Jus dát lei leamaš mu dienasbargu, muhto na lohken dán go vallasbargu, čohkká ná. Geahččáhus. Maid dás mikrofovnna, mun sáhtán juhkat vuollaga. Ja nuskka vel váldit. 270, dan mun in dieđe mii dat leat suvdnit. 30-06 ma gal dieđán, lávejit sarvvaid bivdit. Isá lávii sarvvaid bivdit. Mii dat 6.5, makkár leat suvdnat dal. Ei, mus dál vel máŋga gitti. Vel ollu. Gullo. Orru gullomin. 6,5. Ja mun galggan dalle guhtta ja bealle. O ja, sarva ja lodde, makkár loddekaliiberat, mainna mii sarvvaid goddit. Ja go dat, makkár kaliiber dat 30-06? Dat mun lean, go spealan Escape from Tarkov, dat lea 308-kaliiber. Dat mun in riekta dieđe mii kaliiberat riekta. Ja báhčá lottiid. Ii go beasa lottiid ma hávláriin bivdit? Na, dat leat dat TV-speala kaliiberat, PUBG, han 5.56 ja 7.62 ja dat. Dat han gávdno dan Escape from Tarkovis, nie. Leago dat mahkáš dakkár maid sáhttá Gárasavvonis Statoilas oastit? Ii, in mun bissuin dieđe mihkkege go TV-spealaid bakte. Dego, dego de duoraga gávdno. 308 Winchester, dan go min. Dat mii PUBG:s gávdno. O ja. O, dás Hunteris gávdno 223. O ja. Muhto dan Tarkovis, Escape from Tarkovis, das oaidná hui dat, dat oaidná lohkat, dat siste galgá leahkit dat gealbohcci njagat. Ma dáppe lea rieban, hä? Ja mu beana lea gorjun, jo. Dieđe. Dieđe veahá vuollaga. De. De bohte, de bohte. Okta, guokte, golbma, njeallje. Ovcci čuotnjágá, hä? Muhto jorget. Leago ovcci, leat ovcci alde. Juo, de jorget, juo, de gal bohte. Ja dan bissu váldit válmmas. Muhto dien stuorra bissu mun gal válddán, manan veahá guhkkelii. Han dás lea válmmas bidjat dan 150 mehtera. Mii lea 75. Ja de bohte. Mun divttán de veahá guohtut hákon. Dan jugistan vuollaga. Dá lei báhán diega mun dáppe. Á, dollá na juo! O, revolvariin dás soaddalii. Ja duo báhčii vel duoinna. Gahčai. Á, dollá na juo. Mun in gal ba, báhčii vel duonai. Gahčai vel duotnai. Mun in gal ba. Gosa dál manne lottit? Dan gal in dieđe. Nie. Ii. Ákku na, ruoin geda ladde, mii manná veahá vuordit, muhto go dat ná dahkat. Mun dá lean dat fitne vuošši ja musta lea guŋŋat farppalis. Fittan blo littara vállá fitni ja lasi dat goit go raura sis. Goit go, goit go, fitni han goit go, mo ii ahte goit go buohkaide. Goit go dat gilii vilda luonddái, mo ii gehtta goit go leanstta. Eahkemii doppe jogaš gáddes gal banne gahkui steike gal. Doppe mii vuoššadii garra čázi boares mielke duŋgai sis. Goit go, goit go, fitni han goit go, mo ii ahte goit go buohkaide. Goit go dat gilii vilda luonddái, mo ii gehtta goit go leanstta. Ja nieste bohcco mun gal viežža Tulen gano goiva luolan. Hei. Ja dalle gohta giđđa boahtá mu njárgii čuolastan čila jo. Čohkkan lotti mun čáhccaid bidjat lean dalle mus goravuođđašan. Guoiku, guoiku, viđijan guoiku, mu hiiđa dat guoiku buohkaide. Guoiku dat gili vilda luhtte mu hiige dat guoiku lean snodda. Inge vuolgge guovdda geainnus nu guhká go sirkii gávdnomis. Guoru vahpui mun nuohtti suoppas dan dalle mus irggi njuopa. Guoiku, guoiku, viđijan guoiku, mu hiiđa dat guoiku buohkaide. Guoiku dat gili vilda luhtte mu hiige dat guoiku lean snodda. Guoiku, guoiku, viđijan guoiku, mu hiiđa dat guoiku buohkaide. Guoiku dat gili vilda luhtte mu hiige dat guoiku lean snodda. Hei, ho, ho. Na nie. Gal manná buoret dat, muhto. Orron dego veahá gárrenvuođain ja min gal manná, hä? Mii ga dás alkohol? Dás ii leat alkohol, ii oktage proseanta. Vai mun sáhtán vissa gaskkogitta mannat. Ja. Geahččalit vel oktii. Gosa mii cegget tealtta. Dat ii leat juohke jalges báiki, galgá várra luohkká leahkit. Gosa ge tealtta cegge. Mun lean speallan, dat mun lean nu muitán just gokko bohtet dat čuotnjágat. Diehko gal, mun in hálit diehko jur nu rabas sadjái cegget. Ballet dat oidnet. Ballet dat mu lottit. Ja mii maid diehko hálit cegget. Duolla nai. Dál gal oalle jalgat. Mu mielas gal. Nie. Ava dakkár, mun válddán ieža fas dalle ahte iežan duon loddebissu boahtá, mun revolvera dalle buorre. Mun válddán stuorra bissu. Dál. Dál nai 30-06 ammunišuvnna. Jus nilles geahččá. Mii ahte Solokhin Assembly Line, mii dat lea. Dat muitalan Combat, mii dat lea. Soahtebissu. Gos dat mu M1 die lea. Ja mun válddán dan buoret dalle. Ja. 30-06 polymer tip mii bidjat váldit, mii dat mus golbma leat guhtta bissu. Ai, ja min gal birget. Ja váldit dat čuotnjágii. Ja dan duon sila. Ja mun lean speallan dan Tarkova, das han dat ieža lohket sis dat, dat sin spealla dat lea galgá leahkit dakkár bissuid ja bissoluođaid ja dakkár bissu attachmenttaid Wikipedia. Namma sii vis mii doppe lea dat gávdno duođai. Doppe bissoluođat, doppe han dat 308 bissoluođat ja 5.56 gal lea ja dan lea vel 7.62 dan lea ja mat dan vel. 754 mun jáhkán dan lea. Dat lea dakkár ruošša ammunišuvdna. Mii gal ruošša soahtebissuin. Ja muhto gávdno go de oastit, Gárasavvonis dáhtail. In ga dieđe, muittán, in ga dieđe, sáhtát 752. Dego dat lea ruošša bissu dat lea. PUBG:in gávdno Mosin. Dat PUBG:in Mosin báhčá 7.62. Tarkov, dat ii báhče dakkár luođaid. In mun ga dáppe, mun ga missá duohit váldit just. Mus dat láhppe. Jáhkán, soite mu hája ballan easka. Dat eallit. Bijan dies. Go oainnán dat bohtet, mun bijan veaháš Africa. Ja 308 Win dat lea, ii leatge dat AWM bissu mii báhčá, he. Dat Winchester lea, mun gal várra muitimin. Go oainnán čuotnjágiid, mun bijan dat Axe Africa. Ja duolla beana, ahte goarjá hirt. Iige mun, iige sa tak pitsat meahccái goarjat. Ja fan, fan. Jaha. Á, ja. Ja gal veahá maid, iežas go loddekaliber ja veahá. Mun in dieđe, mun in mielullenge. Mun dal diesa gorjal dat beana. De mo die bissui mii, birra mii. Ain mii die. Duolla beana. Goarjert. Nie. Algara horret. Gula, mun, ojá. Dat gal lei álkibivdit lei kanadačuonjá ahte. No. Mun oktii dollen dan bissu. Isá sii mu viedde 30-06 vapenskåp siste. Láhkái bissu mun dollen. Ja, mis dat jo. Leage visot orrun Gironis. Láigoimet lisan hirbmat stuorra viesu. Gos dat lea horret. Láigoimet hirbmat stuorra viesu, doppe lei muhtun vierrut orrun, mun jur mun ovdal lei orrun doppe, johtán oksa doppe. Dat lei vajálduhttán iežas bissu dohko. Skábe sisa, dávás skábe sisa vajálduhttán bissu AK 5. Dat mun gal dollen. AK 5 sii, dat sii dávás eikogge, dakkár njealjáks eikogge. Mun ealde sean go bissoluođat, go mii eat magasiinna, dat lei bissu magasiinna haga ja. Dat mun geahččalin doallat, mun lea gal lossat. Illá nagodin, dalle mun gal ledjen vel álgán hárjehallat dalle áiggi, ni karácci dalle hirbmat, ledjen oalle gievra. Illá nagodin doallat dan AK 5. Ja lei ain, dat lei Hemvärnet mielde. Dat lei das sii bissu. Ja dat just, dat gal lea diehtime. Dat lei Hemvärnet mielde, dat lei das sii nu stuorra bissu. Ja mun gal dat, na, Hemvärnet, dat Ruoŧa standardbissu. Ii gal AK 4. Lei gal AK 5, mun in muitte goabbá lei. Dat vel muitalii munnje, lei vel ballás skábe. Son lea vajálduhttán bissu, lei vel ballás gávdnat dat skábe siste. Lihkus go mun in lean vel mánná dalle. Bohtet go dat čuotnjágat. Bohtet go dat čuotnjágat. Ahte bohtet. Dá lea oaidná oalle álkit čuotnjágiid bivdit, dat lea Kanada, dat ii leat nu váttis go dat bunasorsa, de mun gal in oaidnán, gullen dušše muhto in oaidnán. Jáhkán, njeallje dat lei. Olggo dat dieđát. Torvet diehtime just. Juo, ahte gal lei, dat lei, oaidná, goas dat lei, dat lei oalle áigá, dat lei goas mun orron dieppe, dat lei 2010, kan dat lei. Ja guokteduhát lohká orui morra lea, juo. Na 10 jagi áigi dat lei. Muittán vissálan, mas mun bidjen Axe, dieđát. Mun dieđán, muittán veahá cirgalit Axe Africa go bohtet. Geahča de bohtet. Gullo ealli. Doppe just. Sertnane dahke. Duot dáhte jo. Ii. Duolla lea vissa, dat lea vuordágoažžun dáhis, just. Duo. Bijan diesa. Dasa galgá duot. Oi, sovcci dakkár báhčán, duolla jo. Ja vel dien. Ja. Go bohtet, mun sáhtán dán dušše saddalit ja 30-06:ain. Ge dormeineme dat, ahte 30-06:ain sáhttá čuotnjágiid báhčit. Gal boađe traktor vuojašit dohko? Ahte eai dieđe, ahte mun dávvas garjjá lottit. De, dál. Gal lei, lei dil gávcci, ii čieža. Dá mus gal beana galgá veahá dobbelis leahkit. Ja vissa galggan Axe Africa bidjat, just. Nu lei. Nie. Ja, bohtet vel gávccis dál, vuollegit vuol. Dat maid seivot dakkaviđe, hä? Mii dat jorggihii. Ja jorggihii nuppi maŋŋá, just. Vai maid dahket. Juo, de. De gal. Álbmot lea váldit revolvera válmmas. Gosa mun die láhppen. Ja, gal dat seivot, maid dahket. Ja de seivot vel dán. Dat geahččá, muhto veahá go váktit, na, dat girdet váktit. Manná dohko, dohko oktii, ja, vai dál bohten oktii, ja. Mun dat girdet dal. Hä, gosa manne? Gos dat leat? Duol mun oainnán dieđus. De girdet duolle. Ja, ii lean gal lonuha bissu dakkaviđe, málkka gal. Álggán min 30-06:ain, gosa manne bissu lottit. Duol. Ja lonuha nuppi bissu. Sákera juo! Eai gal. Duohko báhčen guokte, guokte duohko ja gos dáppe vel gal leahkit veahá. Eai gal. Eai min almma bivdit, hei. Gosa manne, gosa báhce diet lottit? Duogo, inge mun báhčán duohko, guli báhčen juoga, hä? Dávas gávdnat diet. Álgge raggaid juo. Gal maid boŋgguoli. Ollen, ale guostas loddi. Dá oaidná dál Niillas, dá mun báhčen 30-06:in. Orron vel olles leahkime. Addalin. Deiven soadjái, muhto dat vel jámii vel dainna. Jahá, gos dat vel dat lottit? Oi, dálki, dan lahka leage. Diet lean 30-06:in báhčán. Na, eai gal. Duolla nai. Vel mun galggan mannat njealljejuvllagiin ohcat dál daid lottiid. Bidjat vel duosa dievva veahá bissoluođaid. Ja leage. Ii leatge nu guhkás gahččan. Vel nai 30-06:in, dat vel olles vel dan nai. Juo, vel velketa just. Dá mus gal leat goalmmát gal loddi galgá leahkit. Vel dobbelis vuodjá. Gos man, gos alde šaddá. Manná gal duon lotti báhčit. Geahččalit vel dan nai. Juo! Dat gahčai! Duol nai juo! Diet manná báhčit, mun in diehtánge. Gahčai gal diet loddi. Juo, okei. Mun in diehtán, diet manná báhčit, gal diet, dies go ii báhcán mihkkege garjjás, mii 30-06 beasai máistit. Gos dat duol? Ja gal leat guokte cizáža duolla, mun báhčen, makkár animašuvnnat dat vel lea. Manná geahččat dál cizážiid, mun báhčen. Manná gal dien váldit. Ja mun in diehtán ollenkin, unna cizážiid nai manná báhčit. Iige oainne oba gos dat girdime. Ja ahte dan nai manná báhčit. Gos dat, in diehtán ollenkin. Duol lea okta vel. Bážán dan nai. Dát somá lei. Go dies gahčai, min diehtit iskat. Beatnaga ii mana báhčit, hä? Ii. Eai, min diehtit vel dan nai. Ja mii gal diet, garjá vai cizáš? Garjá diet orru gal lea, báhčit vel dan nai. Iert, gal veahá garjá, veahá unnit. Ja nu lea garjá. Duolla velketa. Dat vel jámii. Juo, lean vel báhčán dien. Nohke bissoluođat. Dás ii go dievtta. Dat ii gal gávdno. Dás ii gal árvan báhcán mihkkege. Báhčit vel dien nai. Ja gal diet gahčai, ja ná gal. Duolla nai. Gal. De min sáhttit ná dahkat. Sáhttit dohko mu girdit. A beaver felled a tree on one of your portable structures. Jahá. Dáppe gal mádjit hilt. Amen. Geasti leago mun sen dáppe. Muhto mun diŋggaid mielde, hä? In. Ahte dohko guođđit dás. Nu mun ferten guođđit. Ja. Nu dalle. Dohko lagamus vissui mannat. Ja. Min čohkket dal dás, manná beavdegáddái juhkastit gáfe. Duosa min čohkket. Geahččat veahá Facebook. Ja oaidná Facebook. Ja. Aga Kornelia munnje čállán Facebookin dieđu. Juo, ii leat, de lea nuorat. Bihtan lohká čuoggat dat, dat gertte gal dat, dat lea ođđaáigásaš giđđalodden vierru ahte dat lea 30-06:in addalin veahá čuotnjágiin. Mun in galgga oahpaheaddji dahkat. Muhto gal allaskuvllas sihte mu doallat kurssa nuoraide. Nu ahte sáhttá, go juo sihtet mu váldit oahpaheaddjin dan. Nu ahte dan leage. De ledje ráhkis nuorat. Mii dahkat, mis, mulla lea spealla. Mun ferten dihtoris deaddilit juoga. Aga lonuhit. Juo, dat gal lea namma, mun ferten mannat Discordii. Das mainittiin dan, máinnan olbmot. Leat gal dáppe olbmot. Dáppe lea okta olmmoš. Manan goit dohko čohkkát. Duo ferten deaddilit. Nu. Die bidjat. Dahkat, juo. Hei, hei. Juo, de gullo. De gullo Discordii. Duol lea vuollabohtalat. Juo. Na mii dál dahkat? Dat oaidná, dáppe leat gal olbmot. Leat dáppe olbmot. Juo. Hirbmat. Mulla lea sáhpán ja hirbmat lea, lea hállan de šearpma gaskan dáppe. De mus dákkár olmmošgoddinspealla. Dáppe dal lea, de mun sáhtán, jus Niillas vel geahččá, mun sáhtán vuosehit dal ruošša kaliibera. Dal, dal, hed. Gos dat lea dal dat ruošša kaliiber? Dat dihte bohtáid bissuid. Dál lea ruošša bissu. Ja dat báhčá nugo 7,62 54 R. Ja dat gal dat lea Amerihká NATO-bissut, dat gal báhčet dán, duot báhčá 308. Ja dát báhčá 308. Ja máhttá vel legomus vel, nu, ja dát báhčá 308, juo, NDR 308, ja dát 308. Na dat lea dat ruošša. Ja dat ammunišuvdna gávdno doppe PUBG:s nai. Dat 7,62 39. Vai leago 7,52, mun in muitte. Dál lea 7,62 59 R, juo. Ja dál 308. 7,62, juo. Dat galgá dieđusge NATO-bissuide ja 7,62, na 51 juste. Dat galgá ruošša bissuide, ruošša AK-bissuide ja dál ruošša dieđusge stuorra, veahá stuorát bissuide. 62 lea vist, juo. Ja dál lea 5,56 45, dál lea Amerihká NATO-bissuide ja dál lea, mii dál lea? Vai lea 5,56, juo, dál lea 5,45. Dál lea ruošša AK-bissuide. Ja dál lea mus SMG. Dát lea NATO, dál lea P90-bissut. Ja dál lea 9 millimehtera luođat. Ja dál lea 4.6. Dál lea NATO-bissut. Ja dál hávlaluođat. Ja dál lea 45. Juo. Ii leat boahtit beare ieš nai speallat. Juo, muhto mun galggan váldit sarvabissu. Mun sarvabissuin veahá viehkat. Duon sáhkágat. Ja mun bijan duosa. Juo. De mii váldit. Ja váldit sarvabissu, mii váldit. Nu, sirdit. No, sáhtán stáppelat suppressorat. Mun in dieđe soahpá. Dat mus gal dat fiinna dakkár. Dan mun dihte sáhtán váldit. Váldit dan. Ollu buoret. Mun in speala, mun in dal máhte zorgan dáppe. Dasa duon. Nie. Ja magasiinna. Mus leat ge bissoluođat jo. Mun in dieđe čáhká. Ja nie. De mus gal, gos dat lea seaddán. Gal muhtin lummii seaddán, dieđán. Duolla. Nie. De. Mun sáhtán dolle gihte, ovdal gal lea nugo galgá leahkit. Eai guhte leat, guokte leat buorre luođa. Vihtta. Ja dieđusge. Nie. Mun dárbbašan ahte. Nie. De mii vuolgit. Mun válddán pistovla mielde. Válddán pistovla jus bohtet vašálaččat. De go šaddá soahti nie lahka. Gos lea mus magasiidna dasa? Nie. Viežžalit. Dat ii leat duohta. Guokte galget čáhkat. Gos dat, juo, dieđán dal. Oastit golbma. Nie. De. Manná viežžat dáid ruoššalaččat, mun buktán veahá dávviriid. Viežžat de go vuolgit. Na, eai lean nu buorre diŋggat. Ii lean buorre áigi. Dál vuolgit sarvvaid bivdit. Dá lea sarvabissu, lohká. Lohká goit Niillas. Ja speallan geahččat somámus bivdit sarvvaid. Mun in nu liiko dan CQB, Close Quarter Battle. Dat ii leat nu somá mu mielas. Dat lea somá bivdit sarvvaid. Lea go dus dakkár, Niillas? Dakkár bissu. 308. Remington. Mii dus? Lea go dus Remington vai mii dus? Go dieppe merket. Ahte gávdnat. Lean go vissa golbma bissu mun lean doallan mu eallimis, jus dat mu huobmájin, Niillas. Tikka. Na niin. Ja mun gal lean oaidnán dan video vissa. Mii dáppe gullo? Oja, mu stream čahkkái telefovnna. Lean mun gullan, oaidnán dan video vissa, Tikka. Golbma bissu mun lean vissa mu eallimis doallan, albma bissu. Ledjen ovtta viesu siste ja ledjen doppe ohcame diŋggaid, dat lea loktan dan mii lea kaldloft gal gohčoduvvo. Doppe ledjen ohcame diŋggaid, seavdnjat ja hirbmat seavdnjat ja mun duolmmastin juoga, garra diŋgga duolmmastin. Geahčastan doppe gállolámppain, geahčastan, na doppe lea Sáksa Mauser. Dološ nuppi máilmmesoađi bissu. Muhto mun in juste gille muitit gos dat lei. Lei ge ovtta viesus. Ledjen juoga viežžame doppe kaldloftas, go sihte mu viežžat. Ja juo, mun easka muiten, Niillas, dat han mis sánesensura. Dáppe. Dáppe min, mu streamen. Ja mus justa dál golbma geahčči jo YouTuben, máŋga ja Twitchen. Ja mun árvidan dat leat sápmelaččat mat mu gehččet. Eai dat dal veaje ságaid dal luvi dat. Sávan goit. Sávan goit. Jaha, na mana dal pubbet. Álgá munnje pubbet. Dego čeahppi. Mus gal dušše standard, mus ii leat ranked. Mus dat standard, mus ii leat, mun in vel ožžon dan 80 survival XP. Na mun in vel ožžon ranked. Lean mun gal veahá speallan, geahččan ovtta deakko. Mun in go guhká speallat pubben. Nil ASS. Ja, okei. Mun veahá bivddán sarvvaid dáppe, mun boađán oainnat, Lehko. Lehko. Makkár Discordas? De sáhtát meahka mu chattii maŋŋá čállit, jo, makkár, maŋŋá makkár, Alma Pro Game, mu chattii maŋŋá čállit, na. Jo, dieđán, dieđán mun amma. Oi, dat lea Sámi Games Discord, oja, ja, ja. Ja, halló. Ja, halló. Ja, leat. Ja, dá mun bessen ge vuolgit báhčit veahá olbmuid dáppe. Sarvvaid bivdit. Dat lei veahá lossat guldalit streama. Ja. Stream ja Discord seamma áigge. Okta maid. Go galle sa gudda maŋŋilista lea? Meahka vihtta. Ja, ii leat nu olu, meahka vel jánnit. Bivddán veahá sarvvaid dás, dát lea oainnat somá speallu bivdit sarvvaid. Dát lea buoremus sarvabivdinspeallu mu mielas, snipet. Buoremus snipenspeallu, mii go sáhttá snipet. Iige mielas. Dat lea Tarkov, dat lea Escape from Tarkov. Ja, ii go dat leat veahá survival? Ja, dat lea dakkár veahá, muhto ii leat nu, dat lea veahá FPS, dat lea FPS survival. Ja siste lea sarvabivdin hui somá, ahte dat lea hui. Dat lea hui. Erenoamáš somá go beassá olbmuid deaivat oaivái, mat leat hui guhkkin. Olbmuid. Ja, na olbmuid, ja. Sarvabivdin vel. Ja, bođas go. Ja dás siste AI, AI lea, dat sáhttá leahkit hui váttis. Dás oainnat hui olu AI, na AI-bottat. Dat lea seamma go PUBG, dat lea seamma go PUBG-bottat. Dáppe gal leat vel álkit bottat. Dáppe gal sáhttá botta hávláriin doppe ovkkalit, 100 mehteris báhčit oaivái. Ja, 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 mun dakkaviđe. Dás oainnat dat lootsystema, lootet ja vuovdit, dinet ruđaid ja ruđaiguin oastit buoret bissoluođaid. Dás leat bissoluođat deháleabbo go ieš dat bissu. Dat lea mu mielas hui somá. Ahte vaikko man heajos bissu viehka, nu guhká go leat buorre bissoluođat, sáhttá olbmo goddit vel álkit. Dat gal lei vel guoros dáppe, ii gullo ii mihkkege, ii gostege. Olbmot. Hä? Lávejit go leat olbmot dien spealus? Juo, dáppe lea, dat lea PvP ja PvE. No. Joo, ii oktage olmmoš just dán. Dáppe galggai olmmoš leahkit, mun in muđui beassan sisa jus dáppe lei olmmoš leamaš. Na, dat gal ii lean. Mus oaidná, dat suppressor dien spealin. Bissu, ja dás suppressor gullo 100 mehtera siste, gullo dat suppressor. Juo, gieste veahá mielkká. Gullo nu burjá bánit. Ii gullo oktage báhčimin. Lea hui dávjá ahte gal dat speallit báhčet bottaid. Dál ii gullo bottage báhčimin gostege. Eai oidno olbmot. Diekko bajil láve riegádit, dás spealin, dat boss, nie. Diekko bajil láve riegádit boss just dan sadjái. Dat lei, dat ii riegát juohke geardde, mun jáhkán go 43 proseantta vejolašvuohta riegádit boss die. Ja dat gal váldá, dat gal báhčá njuolga oaivái go oaidná du. Ii dáppe dáhpáhuva mihkkege. Go ii oktage diŋga báže mu. Ii, na, eai bottat. Muhto lea nu ge hui jaska, ii olmmoš ii lahkage. Ja just go manan dohko extraction, dohko gos beassá olggos, de boahtá olmmoš ovdal ja goddá du. Mii dat lea mainna dat spel, beassat eret dieppe? Joo, survive, dat lea ain dat deháleamos, beassat heakkain olggos. Goddit olbmuid, lootet ja beassat heakkain olggos. No mun sáhtán mannat dál juo olggos. Dat lea 44 minuhta mus vel beassat olggos. Dá lea olmmoš. Ja, ja. Ja, ja. Mun in deaivan. Mus ii leat buoremus 9 millimeter ammunition. Ja sus vel buorre armor. De mus ádden, mun deaivan oaivái. Mii, gosa mun deaivan dan olbmo. Level 49, vel alla level. Das lea seammalágan sarvabissu go mus. Ja, na dál lootet, váldit diŋggaid dan alde. Ja seammalágan sarvabissu go mus, muhto dat ii leat makkárge moddaid bidjan dasa. Ja váldit bissoluođaid. Level 49, dat mearkkaša ahte dat lea speallan olu dan spel. Á, ja. Ja. Ja mun jáhkán, dat ii deaivan mu ollenge. Jo, veahá deaivvai mu armor. Mu čoavjái, so unnán goit, unnán goit ahte headshotan dat soattá mus. Ii deaivan gosage gieđaid, hä? Joo, ja, ovtta gieđa gal. Halló. Na, halló. Na. De bures. Joo, bures dat lea. Ii leat. Na mánná galgá nohkkat. Dál lea vahkkoloahppa. Ja, nu sola dál. Aha, dá lei. Geahččame go speallá Tarkov. Dušši lea vai? Ii, mun in, áiggun speallat PUBG. PUBG ja Mine. Mine, mii lea dan, dat, diet, Windowsis die lea diet spel. MS Röj. MS Röj, just det. Dat ii vuoi guhkái speallan. Dat lea somá fas geahččalit. Duokko mun livččen beassan olggos, jus dat livččii ruoná suovva, muhto doppe in beasa. Ja mun jáhkán mus vel garra jietna. Geahča makkár bissu, duohta sákkár. Algaradan optihkka. Dáinna gal oaidná vaikko man guhkás. Maid mun dál dahken? Nie. M61. Ja, ja mun sáhtán edi heaitit, mun sáhtán edi speallat PUBG. Mun in dás dieđe dien spealin, in dieđe galle bissoluođa vel leat, ja. Go dál iskkat. Iskkat. Yes. Á, ja, dat ii čuoččo. Ii. Ja mii lea veahá somá gal lea. Dat lea veahá hardcore. Veahá eanet duohta. Joo. Ja vel eanet duohta, galgá šaddat nie dat. Dás galget rievdadit dán spealin, heitebota rievdadit. Dat lea go viegat. Ja go bisánat. Don bisánat dakkaviđe go luoittát. Luoittát daid. Dan. Muhto galget rievdadit dan ahte šaddá eanet duohta go viegat ja bisánat, go mehtera dahje beal mehtera ovdal go albma duođas bisánat. Ja die lea extraction. Ja, de mun bessen olggos. Mii die dat lea? Mun oaččun visot daid diŋggaid, mun válden olggos doppe, de mun oaččun mielde. Jus mun jámán, mun massán visot daid diŋggaid. Ja mun, jaha. Ja sa dođđit sealge. Joo. Na mun sásen uhilot ekonomiija, čoaggit ruđaid, čoaggit diŋggaid, vuovdit diŋggaid ja. Na mus ii ruđaide. Na mus just dál, ii dat mus, mun in muitte galle miljovnna mus. Mus vel buorre. Ii daid masse dego? Ii, ruđaid ii gal masse. Massá dušše dan mii mielde. Visot go dat mii lea dan, mun gohčodan bahtaráige, dat gamma container, dat diŋggat, dat ii, vaikko jámát, dat čuvvot mielde. Muhto dá mun livččen massán visot daid diŋggaid maid mun válden mielde sisa. Mus lea 3 miljovnna mus, mus vel buorre ruhtadilli. Vel buorre ruhtadilli leahkime. Sáhttá maid vel olu dahkat, vel olu ruđaid diŋggaide golahit. Ja, egentligen, de máhtát sohkii farmet beare olbmuid, bohtet dien escape pointii. Juo, dan gal sáhttá. Dat mannet farmet dutnje. Mii farmet, goddit min, há? Dat min. Ii, muhto dat mannet doppe dálui lootet. Juo, juo, de juo. Bohtet escape pointii, de gottát, de válddát visot sin diŋggaid. Ja nu gal sáhttá dahkat, juo. Dan gal sáhttá dahkat. Dat gal ná feilasvuohta. Na muhto massá go visot, bissu ja luođaid? Na visot mii mus mielde, dan maid válddán mielde, dan mun massán. Jus mun in bija dáhkádusa. Dá, duoid mun in gal masse, mat dáppe bealde. Muhto dát leat, dá lea mu stash, dá leat mu diŋggat, maid mun lean ožžon mielde olggos. Muhto visot dát diŋggat, jus mun jámán, de mun massán visot dáid. Jus mun in bija dáhkádusa, vai dá lea, sáhtát dáhkádusa nie bidjat, muhto dan mun mávssán, de dat leat insured. Jus mun jámán juo dohko ovtta báikái ja ii oktage olmmoš váldde daid olggos, de mun oaččun dieid ruovttoluotta. Muhto dat olmmái gean mun godden, dat lei sihkkarit bidjan insure, dieid su diŋggaid, dieid bidjan dáhkádussii, dieid su diŋggaid. Muhto mun válden su diŋggaid, válden su suoji ja su bissu válden. Na dieid ii oaččo ruovttoluotta. Jus mun in livčče váldán, jus mun dušše goddán su ja in váldán maidege, dat livčče ožžon dieid ruovttoluotta fas. Válden su bealljesuoji, mun válden su dan gorutsuoji ja su bissu. Ja pistuvlla vel válden. Muhto eará diŋggaid maid guđđen, dieid dat oažžu ruovttoluotta, maid mun guđđen dohko. Ja. Jus ii oktage olmmoš váldde sus, váldde dieid. Ja visot olbmuid maid lean goddán. Veahá mun lean goddán, mun lean vuovdán dieid. Go mun diinen ruđaid, go dat leat dog tags, goddá olbmuid. Na muhtin vuovdit hirt. Ja vuovdit diŋggaid, diinet ruđaid. Muhtin diŋggaid gal galgá rievtti mielde gal vuovdit flea market, dat lea dat Blocket, dan speala Blocket. Dat leat visot olbmot mat dáid vuvdet, dábálaš speallit. De lea ollu buoret haddi flea marketis. Ja, dat lea auction house. Ja. Muhtin diŋggain hui buorre haddi flea marketis. Vodka. Muhto dainna de máhttá beare. Dan sáhttet olbmot oastit, ja de sáhttá nie, dan geavahit. Dat gal lea lotnolasgálvu. Mun geahčan mii lea vodka. Sáhttá lotnolasgálvun dan geavahit, dat lea, ja dá lea THICC item case, dasa dárbbaša gal vodka, dárbbaša dasa 35 vodka. Sáhttá lonuhit dakkára. Ja item case, dat lea dakkár, dat go sáhttá diŋggaid bidjat dan sisa. Dat dakkár kássat. Ja, dat stuorida du stash. Juo, dat leat dakkár kássat. Ja muhtin diŋggain lea hui alla árvu doppe dan flea marketis. Dole. Mun in dieđe dakkár. Juo. Muhto dat lea helt PvP, há? Máhtát dego dus olmmái mielde, máhtát su goddit ja váldit su diŋggaid. Juo. Ja dás ii leat dakkár. Máhttá alliere. Juo, juo, sáhttá. Muhto dás ii leat VoIP, dás ii leat voice over IP, ii sáhte olbmuiguin hupmat. Sáhttá dušše dakkár dahkat, namalassii dakkár hand gestures ja dakkár válmmas báddejuvvon voice line, ahte su bidjat. Na, veahá dego PUBG. Muhto, juo, das lea vissa. Ja, muhto PUBG, das gal lea voice over IP. Ja, nu mun human. Ja. Nu sáhtán ná, dát lea mu hideout. Diehke sáhtán ná hukset diŋggaid. Water collector. Dá sáhtán workbench, sáhtán bissoluođaid dahkat. Ja sáhtán bissoluođaid dahkat. Ja sin leat oastit. Ja sáhtán geahččalit mu bissuid. Ja dá leat dat voice linet. I'm gonna go pick up this stuff. Cover me. Sáhtán, ja dat lea hui dás, na go olbmo oaidná, de sáhtán dál, gos dat lea enemy, ii mielde go mu sál. Hold your fire! Na, dán váldit sáhtát olbmuid. Cease fire! Olbmuid, verddiid gávdnat. Ja. Ja sáhtán geahččaladdat bissuid. Ahte dat mii. Intelligence, dás dat Bitcoin farm dahkat, diinet Bitcoin ja vuovdit Bitcoin ja veahá. Ja. Galggan oktii vel mannat veahá goddalit olbmuid. Viehkalan vel oktii. Dat mii sáhttit mannat dohko, dat lea okta báiki gos veahá eanet action, ja válddán mielde, mun gal páhkkestan eret. Dárbbašan go eanet bissoluođaid váldit, mun in gille váldit, gal dat lea buorre. Ja. Dá lea gal báiki gos leat olu olbmot, mun gal dieđán. Customs, dat lea hui. Ja mun bidjen dáhkádusa dieid mu diŋggaide. Jus diehke eai livčče olbmot mannan, dan Customs, jus diehke eai livčče olbmot mannan, dábálaš speallit, de mun in livčče beassan sisa. Ja. Dat mu čiekčá de fas njuolga ruovttoluotta lobbyi. Diet lea custom game? Ii, dan báikki namma lea Customs. Á, ja. Ja. Duollu. Ja, nu gal duollobáiki, doppe lea fámat, doppe lea duollu ja doppe leat dakkár lagerviesut ja containerat ja. Ja dás ii leat makkárge kárta, ii sáhte kártta, na, ferte oahppat dan kártta. Ii sáhte kárttas nie geahččat gos don leat. Fertet oahppat dan kártta, dien báikki. Diehtit gos don leat, gos dat leat extractions. Muhto dasa gal ain gávdnojit vel olu YouTuberat. Ain vel olu, šattai vel beakkán dat spealla beannot jagi áigi juovllaid. Mannan juovllaid de vel beakkán. Á, ja. Hei. Iigo dat leat Ja dat gal lea gávdnon juo, mun jáhkán, vihtta jagi dat spealla. Beta, dat lea ain han beta. Dat lea vel stuorra spealla. Ja, vel stuoris. Vel, šattai hui beakkán, go beannot jagi áigi šattai hui beakkán, muhto dalle dieid juovllaid beannot jagi áigi, mannan juovllaid lei hui váttis speallat, dan go juohke sajis hui olu olbmot álge speallat, visot serverat álge. Ii oktage server sáhttán oaidnit. Dat šattai fáhkkestaga, ain dat spealladahkkit, dat ledje veahá hirpmástuvvan go eai jáhkkán nu ollugat fáhkkestaga álget speallat dan. Na dalle ovdal go hui olu olbmot bohte, de gal sáhtii akto beassat dakkár báikái. Muhto dál lea ođđa systema, dat čiekčá du eret jus eai gávdno dat speallit. Á, ja, de máhtii beare AI vuostá. Juo, dalle ovdal sáhtii dahkat dan, juo. Lei sáhttit akto viehkat, farmet AI. Na mun lávejin, doppe lea gal okta báiki, dás gal okta báiki Labs, dat lea gal báiki, so dohko ferte leahkit hui divrras koarta, jus dohko beassat sisa. Ja de doppe leat hui buorre AI-bottat. Ja dain hui buorre suojit, hui buorre bissut. Na mun lávejin dalle ovdal go, muhto dalle mun lávejin farmet dieid bottaid, viežžat buriid sujiid ja buriid bissuid. Dieid goddalit. Ja hui váddásat, nie jus dat oidnet du, báhčet njuolga oaivái. De dat ii leat báigala, muhto dat gerget guokte sekundda, gerget duo sekundda. Ovdal go siktejit njuolga oaivái báhčet, nu dat gal hui diehtit juste gos galgá geahččat ja peeket ja daid vuostá speallat. Doppe mun lávejin ovdal go šattai hui beakkán, mun de sáhtten dohko lei beassat. Lávejin doppe farmet dieid bottaid. Dál ii beasa goassege Labsii sisa. Jus akto. Akt. Juo. Muhto dat lea ain hui, Customs ja Labs, dat lea dat báikkit mat leat eanemus beakkán speallit gaskkan, doppe leat eanemus olbmot. Doppe ii goassege váillo soahti. Ja guktii jahkái lea dakkár global wipe, namalassii dat nollstállet visot kontot. De visot maid don stashii čohkken, dat jávket ja de massá visot maid dohko seastán ja visot dakkár. Na, juohkehaš level akta, juohkehaš level akta. Muhto lea juohkehaš seamma dásin. Lea hui somá leahkit, go visot. Juo, dat lea go juohkehaš seamma dásin. Ja ain nu go dalle mus, mii dat mus, level 40. Ja mus vel buorit, na go gal ruđa čohkke, ja mus buorit diŋggat, dan buorit diŋgga váldit ja. Mun duohko, ja son dohko olbmot. Don duohkái dohko. Vákte mo oidno lihkkaseamen, ja oidno lihkkaseamen. Dohko nuppe beallái olbmot, dohko konteainera nuppe beallái. Dáppe gullo olmmoš. Hui guhkkin gullui viehkame. Nugo oaidnit, dalle gal olbmot. Dás lei dat soađit, lei dan vuosttaš viđa minuhtan. Lea gal ain olbmot mannamin dan báikái gosa galge ja dat dáknalde lea ain olbmot liikojit veallát ja dieđusge soahti doppe. Dál ruoššalaččat. Ai, bottat. Inge mun deaivan. Dulon go in deaivan. Helgge, de heive dies goddit. Gal dáppe olbmot, dáppe vissásit olbmot dán siste. Dáppe lea dat hui divrras loot, leahkit dan lanja siste. Dáppe lea dálkkas. Dieppe ii leat mihkkege. Manne dohko soađit veahá. Dál lea vallahka. Ii lean, no dáppe lea. Doppe lea guokte viesu. Dáppe lea dan viesu siste. Dáppe lea vissa. Ja dies lea. Dulon. Ja dat báhčá mu gieđa, mun in nagat bissu doallat seamma bures. Mun bođii dárkilit bissu, okei, go dárkilit. Divun gieđa. Ai, dat lea nu amas. Juo. Oi, oi, de mun gullen boahtime. Nei. Gullen juoga vázzime. Vel gal dál olmmái doppe dáknalde. Vuoi ruoššalaš dáknalde. Inge deaivan, dulon. In máhte dáinna sivttain, mas dat golmmačiegat diŋga, ja mun in riekta dieđe. Ii leat mii dohkke siktet. Ja dat golmmačiegat geahči, vel gal dat. Dál lea ge, dál lea čuođus. Dál. In nagot báhčit dan čađa. Вон он, блядь, вон он, ебать его! Чё? Sii sohte. In deaivva, váivi, 11 luođain goddit. Mus lea vel heajos suodji, váldá mu suoji. Mun ferten gieđa divvut. Duodjot veahá. Duodji simulator dál, oainnat. Sámi Duodji sponsor. Oh, na sponsor lea Sámi Duodji, olgii dohko leat. Duot sáhonnasii mun njuorren. Doppe gal olmmoš doppe. Mun lean dat doppe ain dáknal, dakte ruoššalaš doppe. Dakte lea mis ma gulan, he. Ja dat lea doppe dáknal, juo. Svani válo bures bissu. Uff, vallahi. Na gal dáppe olmmoš vuordá mu. Dáppe gullui soahti. Skillon vuordit dás, vissa boahtá olmmoš ahte. Gullo olmmoš. Dat lei ruoššalaš vai? Ja lei go juoga? Go lei go hen elli. Ruoššalaš. Ja na ruoššalaš. Dat mun varan. Vardá just. Juoga vardá. Mun gáddá spealli. Elvessas. Ja mun dáppe báikki vel gasku. In gal spealli oaidnán, sin jámis. Mun dáppe vel duhká oba. Imaš go mun in ovttage spealli oainne. Gullo gal soahti. Mun ii dás gullo soahti, dieđe dáppe lea spealli goit. Coca-Cola. Na gal duos spealli. Ii. Ii leat gal, nu váivi. Dieppe mun ledjen easka. Dáppe gullo fas juoga. Áhkku gal lei ruoššalaš? Dá fas botta. Kai vai nu spealli, hä? Ja, man har loot. De gullet sáhttá hui jienalaš bissut. Gullet hirbmat soahtan. Ja jus dáppe gullo soahtan, de dalle dáppe lea speallit. Ja de ferte viehkalit speallit. Dáppe gullui easka soahti. Easka go mannen dohko bajás, de gullui dáppe. Ii mus dakkár bissu, min sáhttet rohkkat. Капец! Ruoššalaš diet. Ruošša AI-botta. Dáppe lea olmmoš leamašan ge. Eli ja. Son mu goddán. Giehta. Jus dus hávvi leamašan gieđan, de juste sáhttá ge vardit hávvi. Iige savvo. Iige savvo, ahte sáhttá ge vardit, vai jus dus leamašan hávvi. Dieppe gullo, dieppe olmmoš. Leat mus nok bissoluođat? Álgán bissoluođat nohkat. Doppe áiddi nuppe duohken olmmoš. Вон, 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 вон он, сука! Dál diehtá, mun lean dáppe. Mearkka, geađgi go bávká, lea dama bávká. Ja mun sii jeakkari spiilaa. Mannan okta. Doppe gullo juoga. Dieppe lea olmmoš. Gullen, in goit oaidnán olbmo ollenge. Mun gal viegan olggos. Dohko lilla, dieppe gos easka gullui, doppe lilla guhkki. Doppe lea buorre dákkár sarvvabissuin. Nu suhkkes meahcci, guokte nu viesu. De nu goit vuoiŋŋa. Ja mun in gille, oainnát, de lei sáhttán lootet visot ruoššat, ja mun lean goddán, mun in gille. Ii, de lei buorre diŋggat. Dál mun gal sáhtán lonuhit PUBG:i. In goit ge gávdnan olbmuid ollenge dáppe. Juo, na náks. Ii, oainnát, dat oainnát juste dalle, dat oainnát dalle soaitá moatti vahku geahčen boahtit ahte global wipe. De oainnát láve dán spealan láve nohkat. Login ruoššat, sama gott. Dán spealan láve nohkat speallit. Bessen level 43. Dain nohket speallit, go lahkona wipe. De olbmot eai oainnát láve gillet. Ja vurdet ođđasa. Juo. Maid olbmuin visot, hui olu ruđa ja olbmuin olu ruhta, váldá buoremus diŋgga ja buoremus suoji ja. Hui váttis vuoitit PvP. Dál mun vuovddán nugo blokkii diŋgga. Selges noen saker på Tarkov. Ja, dál mun gal lonuhan spill. Amma PUBG:n ii leat update? Kanskje. Hva som spiller man? Ja, mun in muitte. Mun lean dal cahkkehit dihtora, updatet visot diŋggat. Na oainnát, ii leat ge mihkke. Leas lea. Vai addet du Steamis. Ja. Ahte juo, ii dat lean stuora update. Ja, 150 megabyte. Ja. Gos dat lea PUBG? Mun in gávnna ge, gos dat lea. In dieđe. Mun lean dahkan accept the friend request. Ja mun gal dagan. Hey. Nice. Ii, mii dat? Ii dat boađe mihkkege. Dat bohte. Juo. Nu guhkes load screen. Ja mun lean ovdal speallan hui olu PUBG. Ovdal go gávdnen Tarkov. Ai ja, dat lea epic. Ja. Mun oainnát spellen Tarkov ila guhká, PUBG:n lea hui alla recoil. Ja. Oalle iežá recoil-systema ja bissosystema ja. Oainnát jus dat spealat olu PUBG, ii, muhto Tarkov, dat hui suorre bieža speallat. Ja, nu oainnát, oalle iežá systema, oainnát ii leat seamma, dat movement-systema ii leat ollenge seammalágan. Bortforklaringer. Vieksa, dat galgá. Ja. Aha. Ja niin. Na mus lea oainnát dábálaš, mus ii leat ranked, mus lea normal mode. Ja, mun spealan normal. Ja. Mun in láve nu dávjá speallat ranked. Ja, ja. Vai leago beana olbmot Discord, leago gáijjut doppe? Manan geahčastit. Die gáijjut. Tuomas Aslak Juuso. Suoma Sámedikki presideanta. Leago online? Paramo. Ii leat online ollenge. Leago Appe? Señor Vak, go hálida leago speallat. Mun invite. Gohta sa ga invite. Oda si mana si invite munno hommigi. Ii vel juste dál. Mun ferten gamet maŋŋil. Juste. Go mii hot droppet? Ai, dohko, dat mii dohko. Joo, dieđe mu dál. Ja na, mun, dieđus, duosa mun. Leat gáppa olbmot. Eltá gullan. Leat olbmot, mun dat manan dohko labsii vai miel. Eamana. Joo. Eamana labsii ollenge. Ja chocoTaco vel, paraply. No joo, dieđusge. Dat lea ain, dat lea spel, mun lean nu hirbmat WackyJacky ja chocoTaco fan. Dat mun gal dego guhkit áiggi geahččan dan guokta. Secret room key, gosa dat manná čoavdda? Mun máŋgii gávnnan, in riktig dieđe gosa čoavdda. Gosa in beasa. Okta secret room, de dieđe gos, mark. Gos du markil? Ai, diep. Na, mus hávlár ja SLR, mun lean válmmas vuolgit. Ja hávlárin áiggi. Ja mun lean go dás vel, mun lean gáijogiin speallan máŋgii dán, ja mun lean, na, hávlárin viehkat. Mun hui buorre, mu mielas hávlár hui buorre endgame. Ja, dat go vel SLR, dat gal nu. Ja. Gosa mii galggašeimmet, mannat dohko labsii? Ja, labsi vuostti. Mun gal beare loot. Mun gal gávnnan scope. Dohko so. Dieppe sohttelii. Italia, half grip. SLR rimana grip, ii. Gal mun choke liikta mu. Hávlár loddebissu. Ja dál lea loddebissu. Ja dat gal ii leat loddebissu. Vai mii gal choke. Ja, dat lea manne nu lahkalaga. Dat ii spread olu. Ja. Tolden sođi. Vai nugo plebes okta, golmmas. Ai, buorre go mus ii leat oktage geahčči. Muhto mun bidjen dan mu gokčasa ala. Dathan okta geahčči logai, ma joinun mu spel. Mun de lakti vuosttaš geardde go álgen speallat PUBG, manne dan mu guhkes botta dan mun spellen diimmu, lean dan, mus lea dakkár cover screen liikká, dakkár go govččas. Lean dan váldit ollahii. Spellen dan ja dan diimmu. Dáppe gal, dat mun gii. Dáppe lei čunne sála sarvabissu, sáksabissu. Joo, mus lei kanit. Dáppe lei olmmoš. Joo, mun gullen. Adda lei go hávlárin gálli. Nubbi, ai, dál dohko bođii. Dat muidi mii dat gal botta mii na boinala. Doppe lei sáksa, sarvabissu nuppi vis. Ja mus lei jo válmmas. Na ja. Muhto dan peeking in mun vel oahppan, ahte mun máhtán. Nu, vuorit dahkat vel. Vai go dárggon vissa in geavat peek ollenge. Nu, dá ii. Ja mun lean hui heittot geavai peek. Lean, mun body peek. Oi. Mun lean sáhtán. Manan maid duon guvlui, joo. Dieid vai? Ja. Dieid vai gullo jo. Ja. Mas dat stuorra helikopter mii lei, bananakopter. Ja. Mii dat lei? Loot. Ka mii dat? Gal báhčá. Báhčá nu. Ja. Droppe loot. No, su hui alla je. Ai. Dat beal juvva, jus dat vuolde sihke. Ok. Dat gal lei lootejuvvon. Makkár rup dihkus? Goa geardde. Oi. Gos diet lei? Vaikko lei lehki, de beare lagabui. Dieđe doppe dohko. Kapakko. Makkár dat lea mun rikkis? Dat vel eai spáikka, mun dás, dat vel, mun, dat pidäs dan dieđusge nalde gal buorre. Dás mun hui máŋgii ja mis dat lea luohkái. Ja joo, ne gávdná. Ja de báhčá biillain dan helikoptera, luittii de kássa. Joo, ja. Oi, maid dat luittii, mun dieđán, dieđán go biillain báhčit, de gal kássat. Na, mun dieđán gal droppe olles dat stuorra kássa. Ja. Duol mun, ii gullo juoga. Mun lean geahččat tiimma. Ai, dál, dál olggobealde, dat ferte boahtit. Dál olmmoš dál. Oalle lahka mu. Dál njuolga dás. Dat jámii. Mii dat siktii, siktii duol. Botta. No, jagi meha lagat. Mun gal sávollar. Áibbas. Ja duol manne. Goddet go? Ii dieđe. Ii dieđe. Ale. Áiggun gille mannat, viđđet olema, sii lea runnalnu. Dáig. Ii ge leat mus optihkka. Buoret optihkka. Ii olema geahča. Ii lean. Dál okta olmmoš duole. Mun in dieđe duohkái. Árvat mannat mii sisa. Ai ná. Dieppe gal jus vel lehki. Dál. Ai, botta, botta. Olu botte lei. Mii lávdat. Mii maid go olu botte lávdat. Na, buorre lea maid XP, sáhtán beassat ranked. Ja, dat lei ges. Ai, dat lei ges. Ja, dat lea váit XP dušše go lea endgame. Duol okta olmmoš. Oalle guhkkin doppe, doppe. Dat gal lea rois lehken spealli. Mun dál badjebealde geahčan. Dat lea lean doppe. Duol. Ja lenkus spealli. Mun optihkka sus geahčadit. Mun, secret room duo. Mun eanan dáppe káppa go nohká secret room. Nugo. Sin buorre optihkka. Duol. Dás stuorra mus dál lea, duol lea ruina. Ja. Go dat šakka ge, mii lea mii teáhter go lei. Duol. Ai, dieppe lea secret room. Dieppe mus dat čoavdda lei. Ja, lei gal geallir dál, lei gos. Joo. Ii. Ii dat build vai? Ii lean gal. Dat lea seamma stakkár ruina. Ja, mun duon secret room duol mark. Dál lea vel, aha, birra siste. Jaha. Doppe gal lea buoret optihkka, oktagoŋŋi. Sáhka hávla. Hávla, sniper lei. Sáhka hávla luođat nohká. Dat lea gal nu. Mas mus nolva dáppe. Ja go dat ge splittet. Ai, nie. Just. Go dat son go vel jaska go luhttán. Ja, ja. Mii go juohke ge báhčán. Dieđe, oalle go lea báhčán suppressor. Ja. Dieđe báhčii vel. Go lea. Gos dat go duo dievá alde, hä? Ja dat lea. Sohtan dás. Ja, leago rahpan dieppe áigge? Ii lean. Ja Jussa, mun lean vajálduhttán geahčadit streama. Mun lean easka, easka loddin jo. Ja mun lean dan geahččan, ja critical response kit, lea mii dat. Gos mii beassat, gos dat galgá sáhka teáhterii? Dál, mun lean jo geavahit sáhka. Dál lea dat sii. Na mii dat critical response kit? Dainna resse olbmo huijo. Ó, ja. Mun lean, Jussa, mun lean easka loddin. Dál lea dat helikopter. Ó, ja, duol lea. Oi. Gos mun báhčen? Duohken. Mii áhkán doppe, dobbelis, doppe, dobbelis. Mas loddin. Ó, doppe, dolo, no. Loddin, no, Hunter han dieid lea sat. Dobbelis nai, njuolga nuorttalis nai olbmot. Leago in. Ai, doppe bážii, dieppe bážii, nuorttalis doppe bážii, leago ollen. Goddego dien olbmá mii lei juobe? Ii, mo de. Ahte guovttis doppe, viskes markers. Jaha. Ii, go gávcci sen. Gos vel. Jaha. Ja mii dihte mun son guokte tiimma duos. Vabba beal. Ja. Dárbbaš nohta vástá. Ja goblen siste. Joo, duolle manai. Mii dál vuolgit. Dieđán goit olbmá doppe nuortta bealde. Mii dál vuolgit dan. Joo. Vai mii jerjehusat. Vai mun PUBG:s dalle, vai rektas dat geahččat dan chat. Vai dat leat chat geahččat ollu. Vai mii jerjehusat gos. Ii ge dat mii dal makkár spealuin mun lodden. Vai mun lean lodden Tarkovis nai vel, muhtin lean lodden. Mun geahččan Hunteris lodden. Dahkii lilbbahan siskkobealde ge, hä? Ii. Áigge oidnen doppe nuortta bealde. Ja Hunteris mun lodden, dat lei veaháš ođđaáigge málle lodden dakkár. Báhčen sarvabissuin dat maddariin dat lottit, mun gillen ahte ii lean hávláriin dáhcet. Duoppe gal vissa dál lea munno lulde duoppe. Dakkalii gal lei guovttis. Just, ii bala mannan sisa. Ahte ba siskkobeallái mannan. Dá, ahte ba, joo. Joo, dieđán lea ba. Diekko lea bissu min easka bázii. Joo. Verru mun dettán, ge sol saik. Oidno go mihkkege? Geahčat nuorttas go geahčat vai? Mun manan diekko, joo, daid viesuid. Mun gal sávola. Ii, mun oinnán ovtta olbmá. Olggobealde rukses markki. Mun dáppe viesuin geahčan dohko guvlui. Dál lea lakta vel jámát. In sáhte boahtit veahkkin. Oidnen gii lei juo olggobealde, hä? Ii lean visot, ai. Son alliat reggan dat. Ja mun siskkobealdege. Dat bohte vissa dál rávdda viehkat, diehko guvlui, min guvlui. Steven. Gos dál lea? Jaha. Ii lakte na son mai. Hä? Joo, das M4 doppe just. Mun de lakte. De mii olu sakta, dat mus M4, dat lea mii báhčá, hä? Joo. Joo, dat lea dieppe, just báhčen, deiven. Dál, mun lean go deiven su golbmii. Deiven su golbmii. Dál jur rávdda vuostá duolle. Duoppe. Oi, nykyt maid mus. Dál lea, dál lea, dál lea. Measta gottii iežas. Dál mu alde, mu alde, mu alde. Jur alde. Viehká. Ii. Easy peasy. No, de gal. Mus lea gal chicken dinner. Vet ni, gájjogi ja deitte mu teknihkka speallan ovdal, ahte hávvat. Hávvat ikkusat. Ii mun hođđa vel chicken dinner ollenge. Ja no, retsege. Dá lea dat lodden. Joo, dat Jussa jearrá dan loddema, no, dat lodden. Dál lea. Dál lea chicken dinner juttu lodden. Dál lea albma lodden, Jussa. Makkár min dál báiki dál. Dat blir nu bare hávláriin viehkat. Ja. Sanhok. Ja mii dat. Oli, ja. Tuli ik tok, ja, na, ma ka tuvun. Best Paradise, dat manná. Just. Mun sáhtán diekko seaivut. Ii bávval don ii kávu. No go makkár bohte, jáhkká diektu oksa, dat mokki oksa ii olbmot manná, hä? Ja bohte kávu ii nei. No go jáhkká. Ja obba mis. Oi. Jus eai leat šudde diehko, de oažžut mannat dan mokki. Just. Dál lea normála, dat min. Leatgo dat bottat, bottat gal sinne bare čuođi. Joo. No joo. Joo, vel máŋggas njuike olggos. Gergen mun, vai sáhttá du mielde. Jaha. Gosa manne, eai boahtán deike. Ii, dat ii boahtán deike. Ai, duolle lea, duoppe davás, davábealde. Joo. Jaha. Dat blir váttis vain til lootet, illá vain. Ja dat gal gávdná veahá bissuid. Hávlára. Ii gal mus leat choke, mun jáhkán ii lean choke, lei duckbill, maid easka oidnen ja. Mus ii lean suohtas, mun gal gávnnan. Mun gal manan dohko guokte, go ii leat doppe ohcamin okta. Mun dien guvlui manan. Vel nu suoji gávdná, bohte munnje. Gal Vectora váldit mun gille. Hávláriin báhčán buorebut. Seahkan dego nippeagun. Muhto gal in suohtas lágan. De gávdná suoji, de mun sáhtán boahtit. Lea vel okta. Die go lea báhčime du? Ja vel mu báhčán. Joo. Son gal dál siste diet. Lei vel okta. Lea báhčán, man guhkkin dat lea, ja dieppe lea. Lea báhčán viesu siste vai? Ja, de unna čeahkis siste leahkit. Vai lea lokka dolle nubbi. No, bálkestin de suova. Ii ba gullo nu bures. Atnui veahá váldit dálkkas. Easy peasy. Easy peasy. Ja keami ka gápcaka. Ja. No, ná, olán dan vártán dan viehkat. Dohko lea dat máhtimin? Ii, mun gal lean nu sehpet gal in. Fásin mun dajan beare. Olmmoš dáppe? Gos? Duon viesus. Ai dá, vai mun eahkes dohko ledjet? Ai, dat mii dahkat. Dat eai leat bissu ollenkaan. Ai, doppe lea olmmoš duluhit. Ja, dat lei team. Dat lei gal, dat gal dakkár bot. Bot team. Mun eahkes dohko viegan maŋŋil. Ja mun lean gullan olmmoš viehká maŋŋil, vallá. Ei, dat lei. Lávetgo geavahit dan scope zeroing dás? Joo, su eai ná čohkkádat go láve dahkat. Ja gal ii leat ollu styr. Ja galgá gal muitit das stellet fas vulos. Ai, no joo, duo. Et sa sait das spelas. Doppe gal Tarkovas mun gal lean dan. Doppe mus gal lea scope zeroing, ja mun gal spelan maid ollu. Doppe gal astá dan dahkat. Joo, doppe han lea nu. Dušše leat dat bissut. No joo. Dás gal ii riekta astta dan dahkat. Ja mun in dieđe, go mun gohčodin, vai nie. Ja mu mielas dat lea maid nu unni dat kárta. Ahte stuorra kárta. Dat mus gal lea hávláris dat choke. Dárbbašat seahka? Mus lea. Jussege jearalegat. Go mun lodden, ná ná lodden. Ja mun gal lodden Hunters, nie. Joo. Galgen die puna. Kanada. Joo, mun galgen die punasorsa, ahte dat lea, mii lea ruoŧagillii, dat lea nu olu go mii lea ge? Gräsand. Die lea min namma, gräsand. Joo. Sohpis. Gräsand. Joo. Punasorsa. Ja vel mun, das vel váŋgga namma dat lottiin. De measta hiis čabbaddi. Joo. Gullan goma nuppe. Looti. Mun orron gullame nuppe olbmo dáppe. Dán ii ges dat dulna láivi ges. In mun gal gula. Duo mun in gula. Dáppe lea olmmoš leamaš. Ahte dat gal min lahka Paradise. Mii go Paradise sisa? Ja, in gal jáhke nu stuorra plána, mu láhkai geahččat sisa. Mus gal lea full equip. Mus váilu gal level 2 oaivesuodji. Dáppe ii leat giige leamaš. Iigo? Ja gal, uvssat gal visot gitta. Ja, mus gal lea level 2 suodji, oaivesuodji. Ja adrenalin. Mii otne gal old school. Hákema mo gávdno. Sáksá bis, sáksá ha. Emergency pick. Vai extract? Joo. Oi. Dárbbaš go nu unna kárttas dakkára. Mii duo lei nu, oi, duo lei soames emergency extract dahkan just. Oi, nie lea. Ahte dáppe lea olmmoš. Man guhkkin duo lei, ja vel guhkkin. Hele garga girjat, gal bohte, billistii mu. Gullo mihkkige? Eai dat droppe dál álo. Gos don leat? Ja mun boađán. Ai, ii leat lahka. Vel dan kártta geahččat. No, painkillers. Eai gal leat, mus leat, mus vel olu. Njeallje ja guhtta. Veahá juhkos. Mun jáhkán biila dal lei. Mun dien biilla vuosttaš, sist mun ollen endgame, ja. Ja, okei. Soames mu báhčá. Lei botta, ii ban deaivan ge mu. Mun dohko in olle, muhto. Dáppe lea nubbi. Oi, dat lea lahka. In dan váldán, in duostta vel. Álget mus nohkat bissoluođat. Hávlár, makkár bissu dás. M4. Nu, dan váldit. Dál in liiko M4:i ollenge. No. Nice, nolla recoil. Ja, dat gal galgá leahkit SMG. Ja mun lean Vectoriin geahččan duođas speallat. Manai olggobeallái, bázán dahká juohke geardde go Vectoriin speallá. Dieppe gullo olmmoš, hoi. Mun in riekta dieđe gos dat lei. Ii goit nu guhkkin eret dás. Diel lea olmmoš, ja duo, mun jáhkán duo. Lihkus dat lei botta. Gosa manai dien. Ja mun jurddašin. Ja mun jurddašin, mii decoy. Granáhta. Eai leat olbmot. Ii, ii leat mu decoy. Oh, jaha, okei. Á, dat gal lea decoy. Ja bidjen live dasa, de, oh, speallamin dat, Ryan. Dego njeallje botta. Joo. Lihkus olu, dat lei hui lihkku, olu bottat. De oažžu olu kills ja olu level. No, de level ii oaččo ovdal go lea endgame. 10. 10 olbmo vel. Dalle mun de oaččun XP. Mun nu aktiiva, mun gottán hui olbmuid álggus. Ja de jámán. De mun in oaččo XP ollenge. Mun lean juo gaskkas, diel lea. Gol? Mark. Bážii, ii nu guhkkin. Ja, mun jáhkán oidnen. Diel lea, na dat ferte leahkime. Joo. Jáhkán diel vel vuollelis. Mun gal manan dien vissui. Duol lea siste. Na, dat gal lei bot. Duol gal olmmoš. Gol? Mun mark. In dieđe gosa šattai dat. Muora duohkái dat manai. In ge dieđe mii viegai, mii bážii mu, vai? Ii. Dat lei go duot, dat lei siste, dat lei aitto dat vel dás bážii. Jaha. Mu bážii. Mun in dieđe, in leat vissis. Viss dat lei diet olmmoš, dat lei goit muhtin botta dien. Dat gal lei joavdan čiehkat go mu bážii. Á, ja. Soittii leat dat. Dal bođii diekko mu lusa. Level 1 hjálbma. Čáhppes. Ii. Ii, das gal lei level 2 hjálbma. Diel gullui báhčin. Gos dal dat lea? Ai, viesu duohken, jáhkán duokko bážii. Mun gullen jo go bážii. Na gullui go bissoluođat gahčče diekko mu lahka goit. Joo. Duokko justa dat lei. Mu rukses mark. Aha. Diel lei. Goddet go? Joo, mun knocken. Aha. Dat geahččalii vel mu báhčit, mun lean dás lootemin. Mun lean vissis. Ja, gottii go dat. Joo. Hei hei. Báhčá mu doppe dievás. Ja dahká mii doppe, doppe gullo báhčime. Joo. Davábealde. Báhčá, mun jáiga. Ja de. Die lea spealli. Spealli. Vai jao. Joo, dat oidno. Doppe lea dievá alde. Oalle guhkin badjin. Dál lea, die lea beitte, die lea beitte. Doppe mun in duohko lei. Ja go die lea oidno, dat. Die guokte. Akti. Duos dat oidno maiddái. Guhkin badjin. Ja de, juo. Vel guhkin goit badjin. Jurnalda. Ii leat jurnalda, beale muđui goit. Manai eanet gurutguvlui streaifii. Duo besen dalle. Diet duo, Á, nokkii mu, helvete. Mun lean nu rabas. Á, ja. In mun jápmán. Ale geahča. Dalle die lea. Gurut bealde. Gurut bealde, eanet, eanet, eanet. Doppe, ja die lea oidno badjin. Oidno juoga. Duo oidno, lihkasii juoga. Duo go oidno. Tre hjälmet sus. Joo, oidno. Guhtta ealli. Vel soai guovttis. Ja mu smokka ge suovvage. Vel. Helgar. Inge mun siskkobealde áiggun, in. Ii. Ai. Kato hulen. No, no, dat vehkii lehken logis ta logi. Dego survive, I guess. Level 57. Guokte level. Mannen go bajás mealgat dál. Ja, mun jáhkán, mun dinen 780 XP. Son, ja son, ii, mun ferten gal mannat nohkkat. Ja, go galgá nohkkat, ja. Daganna. Dál mun gal manan solo. Friend request sent. Joo. Dál mun gal manan solos dalle. Manan váldit. Dohko fas, joo, hei, dohko fas beaivvi dalle, mun sáhtán stream snipet mun nai akti. Nai. Ja, dat er kanskje Sámi Games olbmot. Mii spelaimet. Dat lei somá. Dego mii pro gamerit. Ja, ja, na buorit. Ja, buorit. Iigo doppe lean, ain doppe lea soames. Okei, ja señora vákne sil mihkke ii leat. PUBG ja Alanden. Jurddašin easka go galggan streamet, jurddašin galggan go mun speallat Zelda vai. Mus lei veahá giđđaloddenmiella. Mun veahá čáhcelotti bivden doppe Hunteris. Mun ollen dál. Mun galggan joatkit, mun boahtte joatkit mu Zelda. Mun ollen Dark World rádjai. Guktii mun spellen, ollen Dark World. Dál mun in dieđe leago dat buorre vai leago dat heittot. Daid du. Daid du efter, daid du. Ja gal dat mu mielas, olles dan mánáid juovlaluomu spelaimet mii dušše Zelda boarráset bártniin. Muhto dat ii vel joatkke, dat vai sihtá mu speallat. Ii dat jáhke. Spealai du áhčči? Na jo, an dietlos. Jus čohkká bálddas geahččá. Ja go soai manná. Manná dohko man suni. Gos dat vuolle. Duo lea. Ja njuolga guvlui mettin sikt. Botke, diehko bohtet olbmot. Hä? Ja okta riehpa duolle. Dat man. Ii ba boahtán diehko. Ajá, vuotta diehpa. Inge deaivva, ja de deaivva. Guhkásgo mii dál galgat? Oalle guhkás. Gullo vel nubbi boahtime. Makkár bissu mun válden? Ja mii ahte mun válden katussi. Leat. Hofdvejvils. Ii leat veháge seammalágan go Escape from Tarkov. Áibbas hofdvejvils. Mun gillen hárjánit Tarkovas speallat go botte go. Iigo mus, ja mii ahte mus lean lávka. Lei mus. Dat lea suohtas mii mus lea. Dat lea dáid ságadiŋggat. Die lea. Dat gávdná soai. Die lea hávllár. Mii die leaba golbma, hä? Ii. Dan mun gal dáppe, duon in gal dárbbaš. Mus nu olu roski dáppe. Olgá. Na dáppe Tarkovis hui buorit bottat. Dál dáppe jane diehtit, hä? Ahte die bissu, hávllár, makkár hávllár, dat bođii vuollein hávllár. In gille šat badjel mannat, ahte dál lea buorre. Elge. Ja duon vel bijan, nie. Ei. Ole nai. Dat lea buorre. Ja Tarkovis hui buorit dat bottat. Hui váddásat dat bottat. Ahte du hávlláriin goddet 50 mehteris, báhčet nu lágan hávlláriin váivái. Ja Tarkov bottat eai leat nu hirbmat heahpehat gal. Ii, ii maid dárbbaš dolin. Nie. Dáppe biila? Doppe lei soaitá biila lei doppe. Dii mii suoládit. Dál diibmá, oja. Ja in oba loga dáhpáhuvvan gal? Ferten gal measta lonuhit Tarkovii maŋŋil. Dahje jur nu seamma speallu, hakket čohkkát dan speallat. Speallu vel maid mun riekta máhtán. Mun báhcen gal. Eai ple dálkkas, dat mii viežžat. Juoga lei betnalda, gal das dat lehket. Nei, dat mii, Alante, nei. Skal go oaidnit mu Zelda speallame? Ii, mun jáhkán jáhkkit. Ahte lean mun speallame? Mun lean hui čeahppi speallat Hunter. Áidna speallu mas sáhtá leahkit čeahppi, dan mun lean hui čeahppi speallat. Dullen. Mun geahčan dan. Vággo, diehtá go mu gullá. Eai ilmba, eai go ba, in dieđe mun gal dárbbaš. Yeah. Joo, áidna speallu mas sáhtá leahkit pro, das mun lean hui pro. Dá lea bissu váldit. Ja man guhkes viehka. Dá lea vel gaska. Dáppe nu biillat, hä? De bohte. Ja, dat lea gal okto speallame. Dát lea solo game. Ja dat lea gal okto. Vai leago mun šaddan duo? Duo-hommá go mun šattan, hä? Šattan go mun? Joo, duo. Dat ii nimmaski. De mun gal háliidan dalle borrat. Moai manne speallat Zelda vai dieđát, ahte mannat nohkkat háliidan. Ja. Dál de oaidnit boahtá go mu speallanalmmái. No juo. Hallo. Jaha. Leat go mannan jo sisa vai? Na mun just rahpen spealu. Jaha. Mennäänkö? Ja boa. Na mun vuorddán. Geahčan dás orrun válmmaštit, maid háliida speallat. In dieđe. Pannán go mollán oktiita. Ja niin. Ja niin. Questit galggan álgit dahkat vai dieđát. Jus ii háliit gal. Muhtin questit go sáhtát, sáhtát mun rahpat vel vuovdit, ja scoohpalágan bissuid. Ja mun lean maid streameme. Ja duo, mun sáhtán vel vuolgit, dulii noiddat ohcat. Mun sáhtán, mun beasan dan dahkat. Ii leat ge noiddat, ii leat ohcanáigi ollenge. Mun beare molssun interneahta, mun boađán jur heti. Ja, ja. Hallo. Ja, hallo. Nie, de mun molson. Jaha. Lea go dat vel nieidabivdináigi? Ii leat vel nieidabivdináigi. Gosa moai de manne dalle? Moai de gosa háliidat, dohko gosa háliidat, mun vuolggán mielde. Moai manne Interchange. Interchange, moai sáhtte mannat Interchange. Mun válddán hávllár. Mus lea SKS. Joo. Sakkat se kantan. Ja namma lei sohpa, dat sohpa, na lei. Mannat dohko vuovdái. Joo, dat se hávran, ahte. Gieđán, ii cárra vai? Na, dan moai gal sáhtte, joo. Nornet dáppe, ovdal go boađán. Ja mus ii šat dakkár. De juras dakkár, mii dakkár, mus lea ollu, ollu ruhta. No niin. Lea mun válmmas, leago mus visot mii galgá leahkit ja. Gal dat lea OK. Ja. Ja. No niin. Leago dus olu ruhta? Ii. Oi. Mus lea veaháš badjel 3 miljovnna. No. Mus lea áiddo 200 000. Oi. Ja vel, ja vel. Speallan ollu dáid maŋimuš áiggiid? Jearan dus, leatgo speallan ollu dáid maŋimuš áiggiid? Ii, mun lean speallan Minecraft ollu dáid maŋimuš áiggiid. Joo. Makkár interneahtta dat lea, neahtta? Telefovnna. Dat lea geahččamin TV. Ai. Ai. Oi, duolle. Mii dat botkii nu go? Ii go mii dahkii. Ai. Veahá lagga. Ai. Lagga vai? Gosa manne dat dálu sisa? Na, geahččamin gal grafihkkagoarttaid. Go bángovtta mu gokko, dan duhte váltán. Jævla. Dat mii lea gillet cahkkit. Oainnát goappašagat. Juo. Lea gos alde laser? Okei, dáppe lea ollu. Gos dál lea? Dál lea dáppe. Dál lea lahka. Lea go dego, go ii gal bávkkas, lea go dego dál lea. Doppe dál lea siste. Okei. Lea go dal ge báhčit? Doppe lea siste. Goalmmát. Dalle mun jápmen. Jápmen munnai. Guovttis dat leigga. Duot guoktá mii lei olggobealde lanja. Ja, dat lei doppe guhkkin. Juo. Veahá dobbelis. Juo. Mun geargan báhčit, muhto juste sikte váivi go de gearggai báhčit ovdal. Jaha, na go sál hála. Mii go álgán bissu orrena. Dál lea ihkku váttastit. Na, de ii lean goit čielggas de olmmoš. Dat gis utkikat spelen. Jaha. Buohas. De ii lean goit čielggas de olmmoš. Measta dat goit? Ii leat, vá suibu hirbmat. Ii lean bissu čiehkkut. Jaha, mii dál diibmu lea, go ahte naid bivdu áigi. Ii lean vel. Go vuolgit customs? Leago su ráđđi vuolgit customs? Ahte mun han vel siste spelen. Ja, juo. Ja, juo. Ja, ja. Aga joskus geahččalit dal CoD. Gal mun dál, gal mun gal sáhtán geahččalit joskus. Muhto dál mun lean vastán lobbyen. Jaha. Válddán mielde duo. Gal vuolgá speallat dan nu gohčoduvvon Labsa. Ii Labsa, gal Labska, muhto dan, mii namma lea gal. Custom. Ja. Ii vuoga, dat bissu álggii bidjat. De gal, Na, dat sálle. Gal, dás siste dat vel, ahte no, som armor, muhto ii lean mus mihkkege. Na, gos nu looten gáppe. Ii dieđe gos gávnnat maidege. Ii, mus lei de beare olu diŋga, lea mun olu lávkkas. Dielo. Válde mielde duohkári. Duo. Juo. Gal mus makkár dakkár fiinna váisu juo gostege. Dakkár. Mii mun galggan dahkat bitcoiniin go. Aga vuovdit. Gosa? Vuovdit dien Therapistii. Vuovdit. Dego niddaga meike vai? Ii. Ma ovddan dieđusge. Ii, go dien hállo. Bealle miljovnna. Ai. Gal lea vuđ. Guokte. Miljon bealle, ovtta miljon bealle, vai? Ii. Beale miljovnna ovddas. Guokte. Guokte. Aha, joo. 200 000 máksá. Ai, no gal lea unnon, gahččan haddi. Ai, dat lei, goas dal lei mun gehččen. Dalle lei sullii, lei 300 000. Dalle lei 800 000, dalle lei maŋemus go vuvden bitcoin, dalle áigá. No niin, na mun ain vuorddán dohko Customs lobby. Gávcci nir sárra. Joo. Amma dat lei Customs? Joo. Na, de mun boađán. No niin. Mun jáhkán muhto bissu. Makkár bissoluođat galge? M5, 6, M. Na, dohko sii? Joo, dál mun lean válmmas, mun beare válddán veahá bissoluođaid. No niin. Ja mun lean visot go dohko, mun dihte čoavdagat mielde? Somá dihte. Bávččin ii sárra. Joo. Uf, man divrras insure. Oi, mun gal veahčen duon in dárbbaš. Duon gal inge dárbbaš insure. Dragvoi, doppe gal dakkár, oho, dakkár. Streamer. Mun galggan goddit. Streamer, streameri poika se on. Sai lei ge sikta de bissui. Legan. Tikka una. Joo, dat ii leat nu ge. Ei, no. Okei, de mielde bissu. Jako. Joo. Kalašnikov. Andrei Kalašnikov. Mii lea go? Muittát go mii lei bossa namma doppe Customis? Ii Shturman, Reshala. Mus lea seahkka. Ó, ja. Ai, ai, just. Dál mus álgá sealgi, nu hirbmat, mus álgá sealgi go čohkkán dihtora ovddas. Mainna don streamat dál? Mainna? Joo, mainna dat? Na, Mac. De PC dat go manná stream. Man ii buorre go dat streame seamma dator mainna spealle. Mun lean heaitán, mus lea botken, álge ođđa. Dat lei, goas dal lei botken. Joo, ii nagodan. Ii nagodan, dat ii nagodan stream, dat ii nagodan encode, dihte encode, dihte goit. Wipe boahtá, boahtá go ge? Ja, boahtá, árvidan dalle. Dat gal lohket ahte, dat lohket ahte wipe. No dat lei juovlaáiggi, dat lea lohkat ahte boahtá go wipe. Ja de bođii. Dat lea, mun goit, dat lea somá go boahtá wipe. Dat gal lea, láve ge somá leat. Dat boahtá go dat Factory boahtá ja. Ja dat scav karma nai boahtá. Boahtá go Street of Tarkov? Ja, dii bávdda gárván. Juovllaid vai boahtte jagi. Asti iežá bána. Na Tarkov dat boahtá, de lea sárdnon Lighthouse galgá nai boahtit dál, árvidan geasset vai čakčat. Na makkár dat lea, makkár bána dat lea? In dieđe. In dieđe. Livččii somá jos boađášii 10 vel mappe. Na bohte lea, mun dieđán, mun oidnen dan kártta go robáhit. Dat bohte. Dál mun spellen Factory, ja gal manai buorre. Lohká buorre vai hei? Buorre. Ai. Dál mun fertten lonuhit musen, PUBG, dat sáhpán. Mun dasa vellen. Gos velli? Dasa mun vellen. Muhtin PUBG dat, ja. The mouse. Ja. Joo, dii, no, ja. Mun manan dáppe siste geasnus Mikkel Bergman. Ja. Lává, lává, jos mise kahuistora lávkali. Mun lean olema láse. Ii. Joo, mun dál lean stuorra viesu meaddel mannan. Gos dat lea? Ii go dáppe lea jus sáhttá. Ii, mun in dieđe. Ai ja, dat vuolde, dii vuolde lea. Dál lea mannan mahkáš, dál lea viesus ja lea gos dat dálkasat. Gohčodit Crack House, dál lea viesus. Ii, mun lean jo Crack House luhtte. Dál leat dálkasat sále. Dat vuosttaš unna beavddi alde. Go boađát sisa. Na, mun ohppen dáppe morfiinna vissa, jus lea lehpet. Mus leat mun sunnan eai FPS-sa váksedit. Dál morfiidna go ja dálkasat. Gol. Joo gal kivi, jah. Ja. Dá. Ii, mun lean vuollin. Ii. Sluhtii sálit. Hei, buorre bidjat siidii. Olmmoš boahtá. Godden. Lei guokte. Ii, mun, ma oldi. Lei go dieđe. Joo. Gii manná dohko maŋŋá, jos measta. Joo, dál mun. Ai, mun in dieđe. Doppe lea nubbi, doppe vel okta olmmoš olgun vai diet. Dáppe báhčen olbmo just ovdal go godden su. Mun manan olggos, geahččalan áhppa badjin. De, mun dieđán magasiinna. Mun váhtten dovssa áhppa badjin. Jáhke, sovit jaktu lehke. Mun lean olgun viehkan vai diet. Ja ople nubbi. Gos? Mun in dieđe gos dat lea. Dát lea. Doppe dat garáša luhtte vai? Joo. Dát lea boahtá. Boahtá go dat, gullo? Joo. Juo gullo. Ii. Boahtá bajás, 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 bajás. Godden. Godden, na, just det. Aja. Rakt i fejset. Mun bohten olggos. Mun lean siste, mun lean siste, mun lean siste. Gos dat lei maid godden? Doppe, doppe garáša dál vel das áiddi bálddas. Ja. Stakit bálddas. Mun lean dál boahtán siste. Ja. Laddailin olggobealde, diet leat doppe. Ja. Ale mana okto loottat. Ale mana okto, mun in dieđe vel, ahte golbma lei. Mun jáhkán ahte duogi vel, ahte. Mun dál, mun nurkkin, mun dálkasiid válden. Manan bajás. Gulppi san. Gullo mihkke. Dáppe lea vel okta. Gos? Dáppe lea just. Diet lei nai. Báijohkat go bohte spela. Dáppe gullo go olmmoš? Dieppe lea, ja seamma gullo gos dat ii leat. No, mun in luhtte, mun in olbma mii vuollin. In mun goddán. Ui, mii leat mun sáhpán dávvan. Go gullo nubbi olmmái. Gullo soames váccii muora alde. Ii, ja, dat gullo vel dobblis. Juoga vel dobblis. Dii lea allahka. Dii mii gullui dál easka. Joo. De gullo Suomi váccii muora alde. Ale go gáje dal niegan vel heima guhkes. Ja, dál spelaa han Isak. Jes, nie gahtet. Dárbbaš son olbmá goddit dan bone measta? Gos dat lea, vuollin vai? Dá mun lean vuollin, jo. Olggobealde. Goappá bealde, dohko vai dáppe? Dás gal go dál, muhto go mii dál beali rievtti mielde. Dohko stuorra dál, dohko gos mii. Jo, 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 jo. Lea go dáppe olbmá, go son lávka. Dáppe olbmot vuollin. Lea go dat dohko haskii. Mun veallin. Ná, dat sáhttá. Lea go dál ossa bálddán dál. Mun lean veallámin eatnamis. Lea die olbmá nie lávka vai? Ii. Mun válden su bissu, sále ja su suoji, vai su suoji. Mii vel álat. Ná, mun lea go son, sus leat lávka. Mus lávka buksabealde, mun lean gorran lávka. Mun válddán dan. Ja, dál leat buoret bissut. Buksabealde diet lea. Siskkobealde, siskkobealde. Die muhken. Beaivve láhkai lávka, ja. Dát váldit su bissu ja dás suohta sekk ja suohta rigge. Vel alla level, 57, dat lei vel mieli. Dii gorra meikke lummii vai? Ii, mun válden vis bávkkanasaid. Na mo mannan mu olbmá, muhto mu aga. Mun lean dáppe. Lea go dieppe luhtte. Mun lean dáppe viehkamin. Mun luhtten. Mun garáš, dien bealde garáš doppe. Na, sus lei dieđusge vuolestán bissu. MA1. MA1. MA1, jo. Leat vuolgit oksfáhcci, diŋga oks. Hä? No, mun bálkestin dás. Ja dál lea lehpet, jaha. Gos dat lea? Dál. Gos dat lea? Dál lei goainne mo. Makkár duoin. Jiena juoga. Dál lea F1. F1. Deike mana, deike mana go lea dáppe. Go lea dáppe. Na mun sutnje lávkka. Na vuodde mo beare geasi dálumma, dá mo dajan duinna. Gos lea duot sáhka dál? Dál mun lean. Just fucking die already! Ja dieppe, ba nuppe lea. Mun galggan geahččat gullo go olggos. Ja mun vuodden dá bissu oažžu. Ja, na mun buvttán dutnje, mus lea dutnje lávka. Na, na buhte. What the hell? Ot. Dieđusge mu, dieđusge váldit, muhto dál lea lávka. Jáhkit du lávkka munnje. Báhkit du lávkka eret? Váldde mu lávkka. Oi, dulen, de mun válden du lávkka. De mun válddán dán olbmá bissu. Mu suoji gal oaččut duos liige. Kas mihkkege somá ahte? Ja. Ja, na vuolgá. 60 kilo. Goit go mii gal galggašit? Joo, mii galgat. Mealde. Manne meađe, mii leat me. Viehkan nu hiihtásit. Mun áhkán mearkkadan gorri mu duri. Ii, ai dáppe gorre, ba, dál nu oahpu. Guokkár. Gos dat leat? Dál luotto dá belte. Jaa. Vel. Ii, ja doppe lea stuorra viesu lahka. Mii beassat áiggut boađe. Jaa, na gugges, vel dies, gugge dies billabáldi. Iige na go vázzit almmái, jaha. Mii dat lohká gájjabajá. Ii maid, ii maid. Olmmái nu hiris viehká. Geahččan Euroviisu ja gakkali, jurddašan gakkali go veahá speelarit vel. Oi. Beasai go Suopma gosage? Njeallje go šattai. Oi. Measta vuittii. Aga bissu duolle vel. Kun Italii, Italii, Italii. Dál de gal mannat parkii gullan. Ai. Dál de gal mannat go parkii? In mun mana, das mun. Trailer Parkii mii gal. Hä? Goit mii gal olggos. Mii gal olggos duo. Parken. Ja, Trailer Park, ja. Parken. Bohte áiggut galgá beassat. Ja gal nu dohko beasat, nu lossa lea go beasat áiggut beassat. Rázzebirra. Aha. Dáppe viesu siste veahá snoggamin. Makkár level duon olbmás, mii dat gottii? 50 juoga. O, ja, dat go jáhkkásin dál, dál sin goddit dál, guokte dáppe siste. Mii dat muittán, mii geahččat makkár level. 57 ja 47 ja 51. Muhto 56. Ai. Dat jáhkká dat máhtte goddit guokte pro gamera, dat gal riba manná. Leat gal die muittán go mii leat galggan streamera namma. Muittátgo? Muittán. Ortama geassan leat mus. Ii, dat ii lean go, mii duolbmá namma lei. Geahča? Juoga oan daille guida. Daille so. Ii go lean. Ai. Leago mu namma galggan streamer mearka duohko iežainan? Hä? Ii. Ii leat. Duolle. Vai. Bohte dakkára ožžo. Ja, mii dat galggat, BSG, BSG, namma lei dakkára daktan spel, Battlestate Games, sis jearrat. Lehktin vuorvert, tektin vuorvert. Ja nu. Measta visot stuorra streamerat dat ožžo dakkára. Duo gal lea olgun vai? Juo. Mii go gáidit Tarkovii dalle, mun, mii go Valheimostit. Mun rahpen Valheima, muhto mun sáhtán Tarkovii boahtit. Mun boađán heti, manan hivssegis. Ja ii gánnát boahtit. Mun spelan diimmu beale vel dán spel. Ii gánnát boahtit. Heti mun gearggan dainna. Maid gearggat, geassehuvvá? Na stream, mun heaittán stream, diimmu beale vel spelan, go heaittán. De mun heaittán. Ai no. Ja, ii gánnát vel, mu dihte goit ii gánnát boahtit. Okei, na mun in boađe. Joo, ii gánnát. Joo, hallo. Ja, hallo. 57 levela olbmá easka godden. Joo, ja. Dalle vissa áidbiidin áigge. Joo. Lei gusto vissa diŋggat. Joo. Leatgo váldit mielde? Mun in dieđe, mun jáhkán. Ja mun válden. Muhto ii somá vástá thermala, thermal. Dat lea divrras, máŋga miljovnna. Na ii goit heju seammás. Duolle juo, mun oasttán lávkka, muhto ii čága mu stashii. Čáve. Ahte gurre, dat oastá lávkka. Áhkku lávkka oasta. Kas hui stuorra lávka? Jus mun válddán dan lávkka, mun čindus. Ja, dat válddii sál. Ii maid go dakkár stuorra lávka, in dieđe go gille. Ferten Tetris speallat dáppe go sáhtán. Vai duolle mus lea diŋga dás. Nie, na mun sáhtán sáddet. Dá mun sáhtán sáddet fas dan lávkka. Na, de čáhká. Áigge. Hei, hei. Galggan beare váldit mielde dálkasiid dakkár. Ja. Mun lean válmmas. Na mun galggan addit diŋgga Therapistii, de mun boađán. No niin, na mun lean válmmas vuolgit. Na mun viežžan mielde, ii leat, ii dal lási. Ii. Na dus leat, de mun dáppe duin váldit mielde. Ii mus leat. Aha. Galge leahkit absence. Lávkkas dás. Gos dat lea? Die lea. Mun jáhkán dat lea dál visot. Bijan duohko. No niin, na mun lean vuordime. Woods. Ihkku. Joo, Woods. Joo. Jáhkán mun molssun sivtta beare, de mun boađán. Válddán de sivtta mii lei dikkon. Die olbmuiguin. Die leamaš lei, die vuorre. Vai in beasa go mun sisa, dáppe lea dat olmmoš listtus. Mun boađán. Somá váinnet, luoitkko mu sisa? Mus lea Killa suotti. Killa, enam. Woods. Joo. Áppa gal lea somás olmmoš. Dás mii oaidnit, besse go mii. Sii luite min man Shoreline. Joo. Shoreline gal dáidá nai leahkit olbmot liikká. Dakkár noaidebivdit. Noaidebivdit vai noaiddit? Noaidebivdit. Nugo jáhkán. Ai gal mun duvle oktii mannen Shoreline bivdime noiddiid. Mun in gávdnan. Orun muitime. Veitte go mun okto spellen? Veitte, mun okto spellen. Mun jáhkán lean son Shoreline cultist bivdime. De okto vel somá sin in speallan. Ii, mun gal okto spellen. Makkár bossa dat gájogis doppe mii fertet goddit? Bonemass. Goalmmát bossa. Oi. Áiggut boahtit veahkkin? In mun dieđe. Ai gal Valheim-spealas lea vássán golbma diimmu. Son lea nu darvánit duon spellii. Measta dieđe, huksen viesu. Golbma diimmu snihkken. Joo. Ja mun in dieđe okto birget dainna helgehiin. Ii. In mun riekta beasa ovddosguvlui dás. Mun lean visot Plainsain mannan ja visot. Mun in beasa ovddosguvlui dás riekta. Ai, ai, ai. Sáhtán soames beaivvi, sáhtán du boahtit veahkehit. Vai PC:s? PC, dáppe soitet gal olbmot liikká, mun dan listta. Mun in dieđe, dan listtas jus deaddá ready. Dakko vieđe. Hä? Mun in gal dieđe, de lea meni, gosa bidjá dan, de dáhkahusat váldá, jus das deaddila ready. De ii boađe dat lista ollenge. Dakko gal duvle. Ai, soitá gal suolu bealde. Joo, mun jáhkán verddui gal dáidá soamis leahkit. Joo. Man guvlui mii, gos mii leat, man guvlui mii galgat? Eat go viega vel maŋŋil? Eat go mana geahččat sahá? Sahá bealde oainnat sáhttet leahkit noaiddit. Mis doppe de maga viehkat duokko. Leat go goddán goassige dan olbmo geas lea thermal? Joo. Muhto ruoššalaččain spellen, mun godden ovtta thermal-olbmo. Vuoi suhtai várra sakka. Dat lei manname extractii ja mun dieppe dan Shoreline. Doppe gos de váccila. Joo, muhto nu lea gal oaivái juohke. Joo. Gos don báhčet su go juo go duolleca? Bohten dieppe bensiinstašuvnna guovllus. Mun in juste ge viega, oidnen dat dohko vázzá guvlui, viehkalii. Mun báhčen dan. In dieđe, mun de jorgen, de mun báhčen oaivái. Mus vel hui jaskes bissu. Ii beaivi vel. Ja, mearkka de lei sárvvaid vel geažžat beaivvi. Muhto de lei mu loot runs dahkame, de lei kássain mielde viehkame. De mii mun láven. Duot ge bođii dál mu maŋŋil, hä? Orru veahá laggame, veahá, hui veahá. Ii lagga, seamma lagga ollu, mun beaivvin. Dáppe lei bahás Shturman, iigo, hä? Ii. Ii. Gosa mii de mannat? Manná okon geargna dal geahčastit, mii gal lea goappá noaiddit dan nuppi Marked Circle lahka. Aha. Mun dal lagga vástá. Manná go vulos vai gosa? Ja mun dal viesu siste. Ohcame láhkai. Ai, dat lea ohcame. Dan kássas goappá geahččame. Snuggame. Gávdnen dađi. Ja lunchboxa. Na dál lea ge. Pesa vuodi. Man ollu árvu das lea? 4000 sullii. Manan geahččame dan Violet key, dat sáhttá dakko doppe biilla siste. Sahán. Mun dáppe, dáppe Scav dat, mun jámán. Na, dan oainnát. Ii ságura. Ii dan go na go gottii mu ge. Vai dan stuorra stálu? Dan henne há Stone Mass. Ii dego Fire, helge. Ja, go vi. Leat go geargan? No, viehkame dáppe. Jakan, I need your help, man. Ja, odne go mus lea, odne go lea vuolgit. Gos lea mannan dohko doppe. Joo. Dáppe spealli. Ja. Doppe ii lean mihkke. Ja. Ai, dat vel dáppe. Ja, na viehkat duon guvlui. Mun dohko manan vede. Gal leat bahán ruoššalaččat. Ja deike gal ii ábut vuolgit jos ii leat dat poison resistance. Oi ja, mii dakkár mirkkuid go bidjá. Na bálku, dien njálmmis bohtet skeletonat ja diet blobbat. Ja dat lea, ja, ii gal unna. Ai, na ja. Jáhkát go moai letne nagodan du veahkehit, dego ne? Na jo, nubbi báhčá ja nubbi beassá viehkat. Na juste. Vai go dola manná dárvut mielde vai? Ja, manná dárvut, ja dan USEC camp lahka. Doppe manná dárvut bajás vai? Ii, mun in dieđe, mun gargga birra sártnat. De lea dievvá. Dego gos USEC camp lea? Ii. Dat lea dá báiki gos de leat. De dievvá gos okta biila ja dakkár vieremedahkii ja. Vázzahit. Ja mus lea, mus suppressit, dat gal gulge. Ei helge. Dáppe lea guhtta blobba ja skeletona mu báhče njuola. Ja jáhkán mun son dieinna birgen. Gos go lea? Ii, mun gal haksa dainna birgen. Na, de go berisat man guvlui ain viehká, go galgá diehko dien nuppi noidit. Ii, dál mun lean ovtta luotta alde. Masten. Masten, mast luodda. Na, go njuolga guvlui gal manná. Ii dat leat stuorra sähkölinja. Hä? Jo, jo. Ja galgá, viega luotta rastá, galgá njuolga guvlui mannat. Dál mun viegan ovtta luotta. Mun gal dál, mun du gurut bealde. Dál boađán. Lea go dus vel kompássa? Hä? Juo, juo, go dan geavaha. Na, mun jáhkán dat lea Y. Mus lea goit Y. Mun bidjen Y. Dan mun in dieđe mii dus, mun jáhkán mun bidjen Y. Ii mus leat Y. Na, mun ii mii kompássa. Ii go mii fertet skuvlii várra kompássaid oahppat. Don oainnát nummara, go bijat kompássa, oainnát nummara doppe vuollin. Joo. Ja. Dii nummariid go juobe, nummariid doppe máhtát lohkat, hä? Joo. Okta, guokte, golbma ja. Joo. Ja han de gal. De gal go nummariid dovddat, de gal, de gal birget. Oi, dullen. Vellingis. Dá lei vuorre sniper sitten. Jur go ean oaidnán eanet mihkke dáppe. Ean ruoššalaččaid. Hä? Alle guorus dat. Dáppe gal dáid main lei. Ja manná go dáikko vulos dál. Dáikko galggan viehkat vai? Ii. Ii mihkkege. Hä? Lea go jur guorus doppe? Okta ruoššalaš riehpuin lei viehkamin. Pole. Doppe. Don bealde jávrri. Dat lei sa hoin. Heittot go dán spealus ii mana markere. Dat ii leat mihkkege, dat gal lea buorre mu mielas. Na, mun gal spealan olemaikon. Na, gal dat go gulahallá buoret. Ja, mii? Ii, mun gal dieđen. Mii gal báhcciduhát vuostá ge. Ja. Juo. Mun deaivan gal. Go manai juos viega juohke. Eai okta dávás ruoššalaš. Dan váiddit oaidnit viehkat. Gos mii gal, gos mii gal golggos oppe. Outskirts. Ja, vulge. Ja ale mihkke. Oi, dule. Bere, vai báhčán go muk. Somá, et báhčá. Cás. Na gehččen mii. Cás. Duo lei láhttama báhčá. Na gehččen mii dáppe go báhčá cás. Galgen deaddilit sikten áppa, vaikko soaittán báhčit. Ai. Ai, mun go spealan laptopain, de mus váinná dat trackpad. Na laptopain diet. Joo. Mun máŋgii lean njáhkamin bestisistit ja. Ja de guoskkan dasa. Ja guoskkan dasa. Dego goasge geahččalan speallat dainna, ai, dá. Ja dainna ii mana, iige dainna mu PC:in ge ii mana. Sis lea nu buorre trackpad. Mii mus lei dáhtor, mii namma lea? Leago dat Acer? Leago, aha. Acer Predator, mun jáhkán namman. Somá báhčá, leago duo, hä? Ale mo. Na ja. Vuoi go dat miina lea. Doppe lea mun olggobealde, bealde loot. Ja dat bealde loot ii leat mihkke. Dá lea okta go dát máhppa borrá olggos dá lea, go dat lea stuorra han vuđđus. Ja. Mun vázzen, doppe ledjen lootame, de sáhtán campet. Campen doppe, mii eat maid dieđe gal dieđán alde. Na, dat jus campe doppe. De mun vázzen juosat, vázzen miina ja jápmen. Guokte miinna gal gierdat? Na mun vázzen guokte miinna. Ai. Na. Mii oppa lea? Dává vassalas. Mun vázzen ovtta miinna ala, mun bisánin. Ja ii maid healen gal, mun jorgalin, gal mun vázzen dieppe, de mun jápmen. Ai. Oaidná go doppe scav heavvaneamen. Mun galgen báhčestit. Vuordde, mun báhčit. Is geargga. Ii dat geargan. Doppe na, guhkkin doppe. Gos? Na mun válddán kompássa. Dat lei nu guhkkin go 159. 159. Doppe lei. Na, dat gal sáhttá boahtit 170 suljet. Ja guonttit sara bákti. Luotta lahka vai? Ja. Ládden mu bissu. Vai na, mun jáhkán borrat dáppe siste. Álo borrá, borrá keavssi. Keksit. Ale, geargga go, lea. Doppe lea lootema dál vuosttaš scav. Nubbi lea lootema veahá dobbelis. Mun válddán daid nikkebeasa muđui, válddán veahá dobbelis. Ádár. Suohtas lei vel borrat. Dolin gal rossagat. Ii, muhto lea noaidi, ii go šat gávdno. Muhto dego gávdno, ahte dolin noaiddit. Ii, ii lean. Mun lean oaidnán interneahtas olu, muhto gal gávdnojit noaiddit. Dolin. Bávkii go bávkkanas? Ii. No ja, ii geargan. Ai, mun bálkestin go ovtta. Dál diibmu 10 váile 2, mun galggan nohkkat nu ahte. Ena go nohkkat vuolgit. Ai joo. Ja gal juohke doppe. Mun gal juo geahččamin stream. Ii, mun gal juohke stream. Mun gal geahččamin heaitit. Video. Jus hálat geahččat. Dat mu loahpas homma. An dusk. Beasai veahá dánsestit go, dan botta go doppe soađan dan bossain. Muhto gávvulogin báhtu, mun birgen. Jaa. Mun vissa vižžen dan mun nu vánca dal. Maŋŋá go leat geargan, ja mun vižžen dan, válddán dan portála mielde. Na, mun ráhkadan portála dohko bossa lusa ja čuovvu mu gitta dan muora lusa, mun jáhkán, mus ii leat šat dat portála, ja portála dohko. Ja mun jáhkán de mus manai fanas ja manai iron dan mielde ja. No, dat manai dušše heajut. Ja. Dat mun goit dieđán, dohko ii ábut vuolgit dan poison resistance haga. Ai. Ii šánsage birget. Ai. Ja de mii mu mahkášii dohko mielde, he? Akto, mun logan, akto gal ii birge. Ja. Ja, ja. Guovttá gal birge. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon.